วัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เนอะ ก็มาปบมาปะกันวันจันทร์ ภาคตอนบ่ายแถมกำเนาะ วันนี้พรามว่าปินวันพระวันศีลเนอะ ศรัทธา เดือน 4 ปิง 4 ปิงนี่เปิ้นก็ตานข้าวใหม่ ตานข้าวจี่ ตานข้าวหลามกันนี่นะ พร้อมกันนี่ซ้ำเตอซ้ำวัดนี่เปิ้นก็มีตามโหลพระเจ้าโตย ก็ปินจารีตฮีตฮอยเฮาเนาะ ที่เปิ้นได้กินได้ตาน วัดพระธาตุดอยน้อยก็ตานเมื่อเจ้าเนี่ยนะ ตานข้าวสารนะ ข้าวเปลือกแต้บ่มี บ่าเก่า ตานข้าวสารนะ ตักบาตรข้าวสารกันเนี่ย ตานขันข้าวขันน้ำ ไปหาญาติกาวงศาเนาะ วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หลังจากตะวานี่เวลาเหมาะเอี่ยก็แฮะ โอ้ ฝนตกมาเน่อ ตะวานี่ปออกปอใจเหมือนกันเด้อ ที่บุนดอยน้อย ฝนตกปอดี บ่ได้หดน้ำ ดอกไม้หลายวันอยู่ก็แฮะ น้ำปอเต้านี่ ก็บางทีบางแห่งก็ตกหนักตกหลายเนาะ บางทีบางแห่งก็มีมอกแผ่นดินลายนี่กะนะ มันแล้วแต่เนาะ ฝนมันตกไขว่ใบไม้อย่างกำบ่าเก่าเปิ้นว่าเด้ ทางเมืองป๊าวเมืองฝางมันตกหลายกะเนาะ เวียงป่าเป้าปู้นแถมเนี่ยนะ ดอยนางแก้วตกจัดหลายว่ะ แต่วันนี้ท้องฟ้า ปลอดโปร่ง มีแสงแดดมาภาคตอนบ่ายนี่เนอะ ตอนเช้าก็มืดอยู่ มีฝ้ามีเมฆ แต่มะเดี๋ยวนี้ตากผ้าตากโคได้แล้วกะเนาะ ก็บรรยากาศเนาะ ตังดินฟ้าอากาศ น้ำดินหินผา มันก็ไปตามสภาพ นี่จะว่าไปก็ฝนหลงฤดูจ้ะ บ่ค่อยมีนะ ฝนตกเดือน 4 เนี่ยนะเนาะ มันน่าจะมีให้เต้อหนึ่งเนาะ ก็อันน่ะเป็นธรรมชาติเนาะ แต่ก็มันหลงฤดูพ่อง ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางสถานีเนาะ วิทยุในเครือข่ายที่เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะ ช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเนอะ 2 ชั่วโมงต่อจากนี้ไป ขอบคุณทางสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา อำเภอจอมทองเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ขอบคุณทางวิทยุนะ สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม ตั้งอยู่ที่วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อำเภอสันป่าตองนะ เปิ้นฮับสัญญาณ ลิงก์สัญญาณไป เอารายการธรรมะเนาะ ภาคภาษายอง ไปสู่บรรดาป้อออกศรัทธาญาติโยม ฟังหลาย ฟังหลายหมู่เด้อ วันนี้เปิ้นไปลุ้นรางวัลกันจ้ะ เนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็มีให้ฟังก็ฟังไป มาปะกันวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 17 เนาะ 17 มกราคมแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 2565 มาได้กึ่งเดือนแล้วกะเนาะ กึ่งเดือนปลายมานิดหน่อยหนึ่ง วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตะวานี่ยังเป็นวันครูอยู่เนอะ แต่ก็ยังบ่จืดจางหายเต้อ ก็เดี๋ยวจะเอากลอนวันครูมาอู้มาจาให้หน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยวก่อนเนาะ ครูเขาเปรียบเป็นเรือจ้างอี้ดอก ฮับคนส่งฟากหนึ่งไปแล้วเนี่ย แล้วก็ ปิ๊กมาฮับเอาส่งไปแถมฟากหนึ่งเอี้ย มันส่งไปอย่างเอี้ยนะ ก็คือสอนเขาแล้วบ่ปอ เขาไปกินแขกแต่งงาน ได้ลูกได้หลานมา สอนลูกเขาน่ะ สอนแม่ยังบ่ปอ สอนป้อยังบ่ปอ สอนลูกเขาอ่ะ มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเนาะ ชีวิตของครูนะ เปรียบเหมือน เรือจ้าง ก็เดี๋ยวจะได้อ่านกลอนหื้อฟังกันเนาะ แต่ก่อนอื่นนั่น ศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็ไหนๆ ก็วันพระวันศีล ศีลใหญ่ศีลหลวงเนาะ ตุ๊ลุงก็จะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมหื้อฟังกันเด้อ ศรัทธาเด้อ หื้อมันเปาะมันปึง เตสน์ธรรมแต่ก็บ่ม่วนก็ว่า ขอบคุณป้อครูแม่ครูเขาตังหลายตวยเน่อ วันนี้ ว่าตะวานี่เนาะ เป๋นวันครู ครูเก๊า ครูปลาย ครูตาย ครูยัง ครูตี้เปิ้นจ้างโทรมาหลังไมค์ก็คือคุณครูป้อครูประมวลนะ ปันดอนตอง เปิ้นอยู่นี่ วังสวนกล้วยหลายปี๋แล้ว โอ้ย เปิ้นก็เป๋นครูก่อนไปสอนปู้นน่ะนะ แม่ตื่นบ่วะ ดู โฮงเฮียนแม่ตื่นบ่ แล้วก็เอิ้นไปตังไก๋แถมหน่อยก็แม่ครูสุพรรณา อิมัง นี่ อันนี้เปิ้นพลังเงบเนอะ อยู่บ้านปากล่องหลายปี๋เหมือนกั๋น แทดกั๋นหันไป หลายปี๋เหมือนกั๋นเนี่ย ป้อครูอาจารย์ชัย ทองขัน อันนี้ โอ้ เปิ้นก็ยังหนุ่มอยู่เนอะ หนุ่มอยู่ไฟแรงอยู่ ทำการทำงานแข็งแรง นะ อยู่หนองผาขาว นี่ก็เป๋นโฆษก พิธีกร พิธีการหยังต่างๆ ตวย เป๋นตี้ปรึกษา ไวยาวัจกรวัดตวย เวลาเปิ้นมีของดี บ่ใจ้ของดีแหละ คติธรรมดีๆ เปิ้นก็ส่งข้ามปิงมา เอามาเผยแผ่เนาะ ขอบคุณป้อครูชัยเนอะ ทองขัน ไปตังปู้นก็หลายตุง เปิ้นก็ป้อครูอินสม เนียมทัง เนี่ย เหล่าปากกอย เปิ้นก็ซุ่มฟังตุ๊ลุงอยู่อี้ล่อนะ ตังเวงหนองล่องก็ป้อครู อันนี้ยังหนุ่มอยู่เนาะ อาจารย์สว่าง กันทมูล อันนี้อยู่ปู้น บ้านเวงเนาะ ร้านเวียงทองพาณิชย์ ถ้ามาตังปี้ก็ ตังบ้านเดียวกั๋นนี่ก็แม่ครู ฟองจันทร์ เขียวหน่อเมือง นี่ดอยน้อย เปิ้นมาวัด เจ้าก็มาฮอมซองอยู่นะ ปู้นวันพัดปู้นค่อยประกาศ เอิ้นไปตังป้อครูเกษม ปัญโย ตวย เกยร่วมงานกั๋นห้วยปันจ้อยเนาะ แหมคนนึ่งป้อครูเก๊าตี้ลืมบ่ได้ ป้อครูศรีนวล แก้วสุข นี่เปิ้นอยู่บ้านน้ำดิบน้อย นะ เอา อันนี้ก็เกยฝากฝังคุณงามความดี ลูกศิษย์ลูกหาติ๋มบ้านติ๋มเมืองเด้อ นี่นะ ก็ขอขอบคุณป้อครูแม่ครูตังหลายนะ ตี้เปิ้นฟังกั๋น ต่อไปนี่ตุ๊ลุงก็จะเตสน์ธรรมเนาะ เพราะว่าถ้าจัดรายการกลางวีกลางวันบ่ายอี้นี่ก็จะได้ พักยั้ง พักคึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาเปิดเพลงคั่นรายการให้เพลงนึ่ง แล้วก็มาเข้ารายการชั่วโมงตี้ 2 ลืมเปิดไฟแต้เด้อ อ้าว เปิดไฟเป๋นตี้เรียบร้อย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวล่ำเวลาเนาะ ก็เป๋นธรรมกำสอนมรดกธรรมปื้นเมืองเนาะ ศรัทธา หื้อมันสมกับวันพระวันศีล ศีลใหญ่ศีลหลวง เป๋นธรรมในต๋นในตั๋วเฮาเนี่ยเนาะ เกิดแก่เจ็บต๋าย เป๋นธรรมดา และวันพูกนี่ก็จะได้เซาะมาแถมอีกนะ เป๋นธรรมมรดกธรรมปื้นบ้านล้านนาของเฮา อันนี้ก็ธรรมของอาจ๋ารย์สมเพชรเขา ตุ๊อุ้ยเขาปู้น แม่โป่ง ดอยสะเก็ดกานี่ เปิ้นมอบหมายถวายหื้อเอาไว้เตสนา กำตุ๊ลุงมันสุด อู้กำสุดก็เตสน์ธรรมไปตุ๊เนาะ ก็เอาธรรมมาเป๋นตี้ตั้งก็แล้วกั๋น ก็เดี๋ยวก็จะมีนิทานอยู่ ศรัทธา นิทานวันนี้ก็สองเรื่องนะ คันมีเวลาปอเนาะ แล้วก็อ่านคำกลอนของครูเขาแถมอีกนะ ป้อครูแม่ครูเขาตังหลายตวย เอาละเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมกั๋นเด้อ ศรัทธาเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะ ธัมมัสสะวะนัง เอตัมมังคะละมุตตะมันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เจยบาน จึงหื้อตานบ่ขาด บ่ ประมาทเสียศีล ย้อนอาจิณใคร่รอด เวียงแก้วยอดเนรปาน อันสำราญค่ำเจ๊า บ่ฮู้แก่เฒ่าชรา ปากั๋นมามวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จงดาจ๋ำเมียดมั่น อย่าได้กึ๊ดสอดดั้น เถิงงัวเถิงควาย ก๋านตังหลายน้อยใหญ่ จงสละไว้อย่ายั้งเลือน อย่าใจ๋เฟือนหยาบยุ้ง สติฟุ้งไกลตั๋ว จักปามัวหม่นเศร้า บ่ฮู้เก๊าแนวนาว บ่ฮู้สาวสืบส่วน บ่ฮู้ต้นแลปลาย เต้าตาคงควาย เต้าฟังได้แต่ไส้ บ่ห่อนได้เป๋นยา อดใจ๋ดาฟังที่ เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ เฮาจักไข บอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวต๋ามลาย บัดนี้ต้านตังหลายหนุ่มเฒ่า มีศรัทธาเก้าเป๋นประธาน ต่างมีใจ๋บานจื้นจ้อย ย้อนใฝ่ห้อยคุณนาม เถิงผู้ไกลกลาลาพลากนา ต๋ายจากโลกลาเมืองคน นะ มาสร้างกุศลบุญก่อ เปื้อจักอุทิศต่อไปหา อันว่าผู้มรณานี้เล่า ก็หากเป๋นเก้ากองดี อันว่าคนนาต๋ายหนีพลากนา จุมปู่ป้าอาวอา ตังวงศาปี้น้อง มีใจ๋ห่วงข้องอาลัย เถิงจักรักกั๋นเปียงใดเต้าฟ้า จักหื้อผู้ต๋ายอว่ายหน้าคืนมา แม่นญาติกาน้อยใหญ่ จักฮ้องไห้บ่เหือด น้ำต๋าเป๋นเลือดแดงแผง คนฮักแปงม้วยมอด ก็บ่รอดคืนมา หรือจักเอาคำขา สายสร้อย แหวนใส่ก้อยวันวาย หรือสัมปัตติหลายปื้นฟ้า มีจ๊างม้างัวควาย ไฮ่นาคามเขต หรือว่าของวิเศษนานา ตังเกหาผาสาท อันคนมรณาตเป๋นผี คนต๋ายหนีกลาพลาก ก็บ่อาจจักลากเอาไป ได้ เต้าว่าเว้นละไว้ผละบุญ ดั่งเฮาตานหนุนโอกาส หลั่งน้ำหยาดไปหา กันว่าผู้มรณากลาพลาก บ่มีวิบากเหลือหลาย บุญตังหลายนั้นย่อมมาหมายไป รอด เพื่อผู้ม้วยมอดมรณา ส่วนอันว่าศรัทธามวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรม ใจ๋น้อมนำนบไหว้ ย่อมจักได้ผละบุญ อานิสงส์หนุนผาเสริฐ มาบังเกิดในต๋น เป๋นมงคลเลิศแล้ว ปากาเกศแก้วพญาลา ดั่งเฮาจักจ๋ากล่าวจี้ หื้อฮู้ถี่ยาวไป บัดนี้แลนา มนุสสา อันว่าคนหญิงจายมวลหมู่ อันมาเกิดสู่โลกา มามีนานาหลายแหล่ ย่อมมีเกิดแก่เจ็บต๋าย บ่ว่าเป๋นเจื้อนายสายต้านต๊าว มียศยาว เสวยเมืองเป๋นเส นาเรืองและอามาตย์ มียศนาอาจเหลือหลาย พ่องก็เป๋นนายผู้เก่า เป๋นเจื้อเผ่าผู้ดี เงินคำมีหลายหลาก หรือคนตุ๊กข์ยากอนาถา เข้าของหาบ่ได้ ตุ๊กข์ยากไร้เคืองขี ย่อมต๋ายหนีม้วยม้าง บ่หลอค้างคนใด บ่มีไผหลีกเว้น ไปจากตางเส้นตางต๋าย ต้านตังหลายมวลหมู่ อันจุ่งพร่ำฮู้ต๋ามธรรม ใส่ใจ๋จ๋ำเมียดมั่น กึ๊ดสอดดั้นเถิงต๋น ว่าเกิดมาเป๋นคนนึ่งจาติ ย่อมมีพยาธิมาแฝง เปียธิแรงมาเข้า ย่อมมีแก่เฒ่าและต๋ายไป เข้าของใดน้อยใหญ่ เต้าละไว้ เป๋นสาธารณ์ หื้อลูกหลานหนุ่มเฒ่า ได้เป๋นเจ้าแตนไป บาปบุญใดเต้าอั้น จักติดดั้นตั๋วต๋น กันว่าสร้างกุศลเอาไว้ ก็จักได้ไปสู่ ในตี้อยู่เกษมศรี ได้สุขีบ่ขาด อยู่ในผาสาทเมืองสวรรค์ ทุกคืนวันค่ำเจ๊า บ่โศกเศร้าเคืองกา ของนานาเครื่องใจ๊ มีพร้อมไคว่จุอัน อั้นแลนา กันว่าเฮาละสร้างบาปไว้ บาปถ่อยไล่ทาลน จักปาต๋นไปสู่ ยังตี้อยู่อเวจี เสวยตุ๊กขีลำบาก เนิ่นนาเมินนาแต๊หากเหิงนาน กันว่าบาปหานก้อยกลาดกล้อย กรรมตั๋วถ่อยยังมี ได้จากอเวจีถ่อยไร้ ได้มาเกิดอยู่โลกใต้เมืองคน ย่อมตุ๊กข์จนไหม้หมาด เป๋น พยาธินานา มีกายาบ่ครบถ้วน บ่เหมือนคนน้อยใหญ่หญิงจาย มักจักต๋ายเมื่อน้อย ย้อนบาปถ่อยปางหลัง อันสร้างไว้ยังจาติก่อน มาไล่ต้อนตวยตัน หื้อได้หันจาตินี้ ดั่งกล่าวจี้ไข มานั้นแหละนา ตัสมา เหตุนั้นเล่า คนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ควรกะนิงหมายกึ๊ดผ่อ จุ่งสร้างก่อตางดี หลีกเว้นหนีตางบาป อันกล้าหยาบปาลา พิจารณาค่ำเจ๊า ว่าเฮานี้เล่ามาเกิด เอากำเนิดเป๋นคนนา ได้สร้างกุศลมากน้อย มีศีลจ่องห้อยรักษา หรือว่าได้เกิดมาปังเปล่า สูญโยเล่าดายดาย กันว่าเฮาต๋ายพลากนา จากโลกลาโลกา จักมีสังจะจ่วยก้ำ หื้อได้ล่วงล้ำเคืองขี หื้อได้หนีป้นจาก ตางตุ๊กข์ยากเคืองเข็ญ ได้สุขเย็นจื้นจ้อย อย่ากึ๊ดนาใฝ่ห้อยเอาเบา ว่าตั๋วแห่งเฮานี้เล่า ยังหนุ่มเหน้าวันวาย ปล่อยอายุขัยเฒ่าแก่ ก้อยสร้างแต่ตางบุญ หื้อตานหนุนติดต่อ สร้างมี ศีลก่อรักษา โอ้ยหนอ อนิจจังอนิจจานั้นเล่า มันบ่เตี้ยง ฮู้คว่ำเงี่ยงเปปัง กันว่ากรรมปางหลังสร้างไว้ มาเลยไล่ตวยตัน ได้ดับขันธ์ไปเสียก่อน ก็บ่ห่อนได้สร้างยังตางดี จักเสียตีปังเปล่า บ่มีอันใดเล่าติดต๋น ย้อนเมาวนจ่องห้อย กะตำบาปถ่อยตังวันนะ บ่กึ๊ดหันนะสร้างก่อ หื้อชีวิตนะต๋นต่อไปตางดี กันต๋ายหนีนะพลากนา ก็ไปตกถ่อยจ๊าอบาย นั้นแหละนา จุมลางคนนั้นเล่า อายุแก่เฒ่าชรา ก็บ่พิจาร ณาเถิงตั๋ว ผมยังหัวก็ปอหงอก ปานออกดำแดง ก็บ่แยงผ่อตั๋วเก่า มักดื่มเหล้าเมามาย บ่ละอายหลานลูก บ่ฮู้ผิดถูกอันใด จ๊อยซอมีไหน บ่เว้น กาดละเล่นไปสู่ บ่ขาดอยู่เป๋นอาจิณ บ่ฮู้ศีลและธรรม เต้ามัวดำมืดบอด บ่แจ้งลอดหันใส กันว่าเปิ้นมาไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวกองงาม ไปสู่อารามข่วงแก้ว เปื้อกวาดแผ้ววิหาร ยกยอตานข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย รีบนารับศีลใสสะอาด ฟังโอวาทกำธรรม มันก็มาไขกำข่มแป๊ ว่ากล้วยบ่แก่เติงตา ละ จักปกปันอุกไว้ก็บ่อาจสุขได้ดังใจ กินลงไปก็มายินยาก มันจ่างฝาดติดนา มันจ่างฝาดปากติดคำ สากองศีลธรรมนั้นไซร้ ขอเอาไว้วันลูนนะ จักกระทำบุญ ติดต่อมีศีลก็รักษา มันเต้าจักกล่าวอ้างบ่หันสร้างบุญได้ ยามต้านไขบอกเล่าว่า ในมีเหล้าและจิ๊นปลา มันมานาสาจื้อหนาสู่ รีบหลั่งลู่โตยไป บ่อนมีไหนนั้นละบ่เว้น การละเล่นถั่วโปตังไฮโลและไพ่บาแก้ว ผีตายบ่วาย เอาตังจนไก่ปูปลา ดื่มสุราค่ำเจ้า บ่กึดเล่าอบาย ว่าบ่ละอายต่อบาป มักกล้าหยาบปาลา ตังวัดวาบ่เข้า อายุเขาก็มาแก่เฒ่าได้ กันว่ามันนาตายกลาพราก ดับจิตจากเมือง คน บุญกุศลมากน้อย ก็บ่ใฝ่ห้อยกับตัว เต้ามามัวมืดบอด บ่กึดรอดศีลธรรมนะ บาปย่อมมานำจักจ่อง ไปสู่ห้องอเวจี เสวยทุกขีหลายแล บ่เว้นแว่คืนวันนั้นแลนา โสตุจานา สัปปุริสาตังหลาย ตังหญิงจายมวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรม ได้ดาจำติดต่อบ่ขาด ขอลำดับมาบัดนี้นา จักกล่าวหื้อรู้ข่าวยาวไป เถิงอานิสงส์ใสบ่เศร้า ดังพระพุทธเจ้าหากเตสนาว่า มนุษย์น้อยใหญ่ มีใจใฝ่ยินดี ศรัทธามีอย่างเจื้อ ใจ๋ใฝ่เอื้อฟังธรรม เตียนย่อมนำหื้อได้อานิสงส์ใหญ่ล้ำเลิศ มาบังเกิดในใจ๋ คือว่าฟังพระไขบอกกล่าว หื้อรู้ข่าวกองธรรม รู้ตังดำถ่อยร้าย รู้ตังไต่กองดี บทใดมีไป่แจ้ง ปา ก็มาฟังแถ้งหลายหน ปาหื้อตนรู้แจ้งถี่ บ่มีตี้สงสัย กันว่าบทใดบ่แม่น บ่ได้รู้แก่นสัจจัง จิตของผู้ฟังย่อมผ่องแผ้ว เป็นดังแก้วประภา อันว่าอานิสงส์นี้นา ผาเสริฐดีล้ำเลิศเหลือหลาย กันว่าคนหญิงจายน้อยใหญ่ ฟังแล้วได้ปฏิบัติตาม ย่อมสมความงามใฝ่ห้อย มาปาบ่กาดก้อยไกลกลา นัยยะนี้แถมนัยยะหนึ่งนั้นนา นักปราชญ์เจ้าในแต่เก่าโบราณ ได้จาขานว่าไว้ เถิงอานิสงส์ใหญ่ผาเสริฐ คุณล้ำเลิศแต๊เล่า กันว่าคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ญาติกาหลายปี้น้อง มิตรแก้วป้องสหาย คำใด อนิจกรรมต๋ายจาก ขันธภาคจากกายา จุมวงศาป้อแม่ มิตรแก้วแก่สหายหญิงจาย มีใจ๋หมายกะนิงกึดรอด บ่ละตอดดวงวางลา ปากั๋นมามวลหมู่ นั่งท่าอยู่สถาน มีใจ๋บานน้อมไหว้ จิธูปไต้เตียนดีหื้อตาน มีข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย ฟังธรรมไปบ่ขาด หลั่งน้ำหยาดไปหา ผู้มรณากลาพราก ต๋ายละจากโล กี อานิสงส์มีบ่หลาย 16 โกฏิได้เป็นหมาย ต้านตังหลายมวลหมู่ จุ่งพร่ำรู้ต๋ามมี ดั่งบาลีแต่เก่า อันนักปราชญ์เจ้าเตสนาว่า กาเลนะ ธัมมะสะวะนัง เอ ตัมมังคะละมุตตะมัง ดังนี้ ไขเก๊าจี้เป็นไตว่า ปุคคละผู้ใดก็แล้ว มีใจผ่องแผ้วฟังธรรม ของพระองค์คำพระพุทธเจ้า ด้วยใจบ่เศร้านาตามกาล มี ใจบานชื่นจ้อย จิตใฝ่ห้อยศรัทธา ยังคุณรัตนาสามสิ่ง ปาหื้อใจสังเวชยิ่งในสังขาร อันเป็นการเตือนตัว บ่หื้อหลงเมามัวตังบาป อันกล้าหยาบหนาหนา หื้อไกล กลาพ้นจาก ตังทุกข์ยากอบาย เป็นมงคลหลายผาเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี กันว่าตายในม้วยม้าง จากโลกกว้างเมืองคนนะ ย่อมเอาตนไป เกิด จั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ บ่อย่าจะแลนา ขอศรัทธามวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรม ฟังแล้วจำจดจื่อ อย่าได้หื้อหายหนี ศีลดวงดีห้าแปด ได้กดแขวดกับตน สร้างกุศลบ่ขาด บ่ ประมาททางตาน ละจักเจยบานจื้นจ้อย สมดังใฝ่ห้อยใจหมาย ขอศรัทธาตังหลายหนุ่มเฒ่า พ้นนา พ้นไหม้เอ้าเครื่องขี่เคราะห์กาลี ไม่มาตังข้ออุบาทว์จังไร ก็หื้อหนีไกล อย่ามาใกล้ เจ็บป่วยไข้ก็อย่ามาปาน อยู่เจยบานเตี้ยงเต้า ทุกค่ำเจ้าสวัสดีแด่เต๊อะ นิฏฐิตัง ขียาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุธรรมอานิสงส์ตานหาคนตาย ก็บังคมสมเร็จเส ด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็เตศน์น้ำเตศน์ธรรมจบลงไปเนอะ อานิสงส์ก๋านตานหาญาติกาวงศา ก็มาจะเข้ากับบรรยากาศวันนี้เฮาตาน ปวดหัวเปิ้นตานขันข้าวกั๋นเนาะ ตานข้าวใหม่แล้วก็ตานขันข้าวไปหาญาติกาวงศา ป้อแม่ของเฮาเปิ้นต๋ายละข้าวละของไฮ่นาป่าต้างเนาะ เป๋นตังขนาดว่าคนเฮาเมื่อก่อน สมัยเมื่อก่อนเปิ้นมีความกตัญญูนะ ฮู้บุญฮู้คุณสัตว์ติรัจฉาน แบบว่าอย่างงัวอย่างควายเนาะ ไถไฮ่ไถนาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ เปิ้นก็มาสู่ขวัญควายโดม มัดมือควายโดมก่อนนะ เปิ้นปู๋จาแฮงมันถึงขนาดนั้นนะ ศรัทธาเนาะ เอา กันมีแม่งัวโตควาย ไฮ่นาป่าต้างของเฮาก็บ่ได้เยะบ่ได้ไถ เมื่อก่อนเนี่ยรถไถบ่ใจ้มีเนาะ เอาใจ๊แฮงควาย ไถนาจ๋นแล้ว แล้วก็เรื่องนึกถึงบุญคุณของควายเนี่ย ปู๋จาพละก๋ำลัง ปู๋จาคุณควาย เปิ้นมีก๋านโยง เปิ้นปู๋จาควาย เปิ้นเรียกว่านะ ยอคุณควาย เปิ้นสมัยเมื่อก่อนนะ มีอั้นแต๊เนาะ เปิ้นว่านะ ศรัทธา อันนี้เปิ้นฮู้บุญ ระนึกถึงบุญคุณ แต่ในธรรมผูกหนึ่งเปิ้นว่า เยะไฮ่ใส่นาแล้วอะ พ่องก็อัน ยามกึดฮอดนาก็เลิงเบิงนั้นนะ กันมีควายปู๊ มีควายแม่ อันนี้ ปู๊งานก้านี่ อีเบอะก้าเนาะ เปิ้นไถนาเสี้ยงกั๋น ปวดอู้กั๋นไถแล้ว จุมลุมกั๋นว่า เอาโค เอาควายไปซุมฆ่ากั๋นกิ๋นตกปูนจิ๊น ยามกึดฮอดนะ เปิ้นไถนาหื้อเนาะ เสี้ยงแฮงควายไปจะหลาย เยะนาเสร็จสรรพเรียบร้อย บ่ตอบแตน บ่สู่ขวัญควาย บ่มัดมือควายสักกำ ปากั๋นเอาไปซุมกั๋นเองน่ะ ไปตกปูน กิ๋นกั๋นเองอะ ในธรรมผูกนี่นะ บ่ใจ้ผูกนี่นะ ศรัทธา ก็มาเข้ากับว่า โอ้ ป้อแม่ เมื่อก่อนนี่เปิ้นมีไฮ่นาป่าต้างเนาะ ต๋ายละข้าวละของละสมบัติพัสถาน มรดกตกทอด ก็ปังคุณก็กึ๊ดนะ ก่อนนี่เปิ้นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะ เปิ้นบ่กินเด้อลูก เปิ้น รอหื้อมื้อจันทร์วันดี ถ้าวันบ่ดีเปิ้นก็บ่เข้าไปสีนะ วันศีลเปิ้นบ่สีข้าวเนาะ สมัยเมื่อก่อน สมัยโฮงสีเล็กนะ โฮงสีน้อย สีข้าวมาแล้วอีบ่ เปิ้นก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วเปิ้นเอาไปตานนี่ก่อนเนาะ นะ ไปตานปิ้นกล่องปิ้นกล่องนะ ข้าวใหม่นำก่อน ข้าวใหม่มันหอมเนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ หอม อันนี้นึกถึง คุณป้อคุณแม่ ตัวอย่างวันนี้ตุ๊ลุงมาหัน โอ้ย เปิ้นเตียวขึ้นไป ตึงป้อแม่ลูกกำ อันนี้นะ อันขะถาดนะ ถาดกุ๊กข้าว ลำเลียงขึ้นไปเดียวๆ นะ ไปตานตี้กุฏิบุญหลวงป้อปุ้น ลำเลียงไปก็นึกถึงคุณงามความดีของป้อของแม่ เปิ้นตายละข้าวละของไว้นะ ไฮ่นาป่าตาง ขี้ตี๋นขี้มือเปิ้น บางพ่องก็บ่ฮักษาไว้ดี ป้อแม่ลุ่มหายตายละ ยกขายกันไปหมดเนี่ย ปิ้นทั้งเปิ้นไปหมด อันเนี้ยเปิ้นว่า ยามเมื่อป้อแม่บ่ตาย กิ๋นขว้างบุขว้างบะ เวลาป้อแม่ตายละ ปิ้นบะห้อยนอยจา อันใดก็ปิ้นของเปิ้นหมด จะไปเยียะเน่อ ศรัทธาเน่อ เปิ้นก็อุ่นใจ๋หื้อลูกหื้อหลานนะเนาะ เนาะ เอาไว้ทำไป กิ๋นไป ข้าวนี่มันปิ้นเจ้า เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเน่อ เปิ้นว่ากระสอบนึ่งก่อน 700 800 เดี๋ยวนี้ 1,000 ป๋ายกันนะ เขาอู้ฟังนะ ตุ๊ลุงก็บ่ฮู้ก๋านตลาดกะ อันเนี้ย ศรัทธาเน่อ อันนี้วันนี้เปิ้นวันดี เปิ้นตานข้าวใหม่ นึกถึงบรรพบุรุษ คุณป้อคุณแม่ลุ่มหายตายละ ก็ไปตาน ขันข้าวหื้อป้อหื้อแม่เนาะ นึกถึงว่าข้าวแต่ละเม็ด นาแต่ละหอมน่ะ เปิ้นตายละไว้ เฮาก็สืบต่อสืบสานต่อกันไปนะ เปิ้นอันธรรมตานข้าวใหม่นี่เปิ้นก็มีนะ แต่ตุ๊ลุงเซาะบ่ปะ อานิสงส์ตานเนี่ย ตานเจดีย์ข้าวเอ้ยกะ พระอาจารย์เด่นลักษณ์เปิ้นเตศน์วันนั้นนะ ตานของข้าว ตานเจดีย์ข้าวนะ ข้าวเปลือกข้าวสารเนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ ข้าวเปลือกข้าวสารเนี่ยนะ ศรัทธา มีคุณมีบุญนะ คนเฮาบ่ได้กิ๋นข้าวเนี่ย ปะโธ่ มันปิ้นพยาธิบดุ คันเฮาก็อยากกิ๋นข้าว ไปเซาะซื้อยาให้มันกิ๋น แล้วหื้อมันหายอยากข้าว มันมี ก็กิ๋นข้าวให้ปั่นนี่ก็ใจ๋เดียวเนาะ อีโด ฉะนั้นนี่เมื่อก่อนนี่ย่าขวัญข้าวอะ เมื่อก่อนนี่เล่าธรรม มันว่าใดเนาะ ย่าขวัญข้าวอะนะ อันนี้ก็เป็นน้ำธรรมคำสอนใน ออกมาจากอันในธรรมเด้อ ศรัทธาเนาะ ก็ขอขอบคุณทางท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทอง ตุ๊อุ้ยตวยเน่อ หลวงป้อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม ก็เปิ้นมอบหมายถวายธรรมมาหลายอยู่แล้ว ศรัทธา ตุ๊ลุงก็จะเอามาเตศน์หื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ อันนี้ก็กำเดียวก็จะมีอันนี้นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ กำเดียวตุ๊ลุงก็จะมาเล่านิทานในชั่วโมงที่ 2 แต่กะพอจะลืม เดี๋ยวเอาคำกลอนครูก่อนเนาะ วานี้วันครูเนาะ วานี้วันครู วันนี้คุณครู จะว่าคำนี้ส่งมาอันไผ กำเดียวลองผ่อเนาะ คำกลอนวันครูพุทธศักราช 2565 หื้อกับลูกศิษย์ ตี้ระลึกยามลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในหน้าตี้ ก๋านงาน ก๋านเงิน คู่ครอง แล้วก็บริวารดังนี้เนาะ นะ อันวิชาความรู้ครูถ่ายทอด ให้รู้รอดปลอดภัยในทุกที่ ดำรงตนสร้างตนเป็นคนดี ประหนึ่งที่ความรู้ครูให้มา นี่ เปิ้น ไปลืมเปิ้นเนาะ คุณครูนี่นะ เมื่อเจ้ามีวิชาความสามารถ เรืองอำนาจสูงชาติวาสนา อย่าเหลิงลอยระรานผลาญประชา จะเป็นตรา บาปติดตนไปจนตาย นี่ จงอย่าคิดชนะครูผู้ที่ให้ คอยห่วงใยห่วงเฝ้าเจ้าทั้งหลาย ยอมอุทิศชีพแท้แม้มลาย จงอย่ากลายเป็นศิษย์คิดล้างครู สาธุ อันนี้ก็ขอบคุณเน่อ ตี้เปิ้นส่งมาเนี่ย ท่านพระครูณรงค์ ญาณวีโร ปู้น เปิ้นอยู่ปู้นน่ะ นะ อยู่ตี้ไหนตุ๊ ปู้น เปิ้นอยู่ทุ่งผึ้ง ทุ่งช้าง จังหวัดน่านปู้นนะ เปิ้นสหธรรมิกตุ๊ลุงเนี่ยนะ มีแถมบทนึ่งเน่อ ศรัทธาเน่อ บทครูนะ โอ้ เดี๋ยว ตกไปละ ก็วันครูเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนั้นก็อาจารย์นั่น แม่ครูเปิ้นก็ต้องกลอนมาเนาะ แม่ครูลาวัณย์เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวตุ๊ลุงเอาไว้ไหน เอ๊ะ กำเดียวก่อนเนอะ คำขวัญครูเนี่ย เปิ้นมีแถมบทหนึ่งนะ ศรัทธา มีแถมบท แม่นนี่ละ อันนี้แถมบทนะเนอะ เป็นศิษย์อย่าคิดล้างครูเนอะ ศรัทธาเนอะ นะ ครูผู้ให้ ก็เปิ้นเรียกว่าครูคล้ายๆ กับเรือจ้าง ลองฟังบทนี้เนอะ แด่คุณครูที่เคารพ นะ ถึงจะเป็นเรือจ้างอย่างเขาคิด จะน้อยจิตน้อยใจทำไมหนอ หน้าที่การงานมีมันดีพอ จึงจะส่อซึ่งเหตุความเมตตา เนี่ย งานสอนสั่ง หวังให้ศิษย์ได้รู้ เท่ากับปูรากฐานการศึกษา เด็กฉลาดชาติรัฐพัฒนา เสริมปัญญาเด็กไทยให้เจริญ ถึงจะเป็นเรือจ้างอย่างเขาคิด ผลผลิต สืบมาน่าสรรเสริญ ศิษย์ได้ดีมีหลักมักหมางเมิน ช้ำใจเกินครูนี้ไม่มีแล้ว จบ ฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ตี้ได้ดิบได้ดี จะไปลืมครูเนอะ ครูผู้ให้นะ เป็นครูเก๊า ครูป๋าย ครูตาย ครูยัง ครูประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ของเฮานะ ศรัทธาเนอะ ครูนี่เปิ้นเรียกว่าเป็นภาระอันหนักนะ โอ้ แหมดีนะ มาเป็นครูนำได้เนี่ย ก็คนใจฮ้อนนี่นะ ก็ละอ่อนกี่ร้อยป้อปันแม่คือปอลอ ศรัทธาเนาะ โอ้ พ่องก็หลึก พ่องก็ปะโธ่ ดื้อนะเนาะ หลึกเนาะ โอ้ ตัวอันนี้มันหลึกลงด้วยเนี่ย มันมีนะศรัทธา แต่ว่าครูเปิ้นใจดีนะ ศรัทธา ก่อนนี่ตุ๊ลุงเป็นนักเรียนเนี่ย โกครูเหลือป้อเหลือแม่ก่อน โห แต๊กะ ขนาดงานศพงานซากมีเนาะ ไปหลิ้น ปะโธ่ แล่นไปแล่นมานะ ปี้อ่านน้อยเนาะ ปี้หล่อนะ หันครูขี่รถเคิ่งเข้ามา โกละ ปะโธ่ หลบๆ แลบๆ อะ แมวมาละเว้ยเนี่ย หนูก็เลยยอบยั้งนี่นะ ศรัทธา ครูว่าได้ปิ้นนั้นเด้อ ก่อนนี่ ตอนเปิ้นใจ๊ไม้เรียวดู ฟาดไม้แส้ได้นะ ปะโธ่ เดี๋ยวนี้ลองไปฟาดแล้วปิ้นเรื่องใหญ่นะ เนาะ อันนี้ก็ปิ้นวันครูเนาะ กำเดียวตุ๊ลุงพักเทงเนี่ยนะ พักเทงว่ะ พักครึ่งจะได้เปิดทำกล้ำเนาะ ผลงานครูนะ ผลงานเพลงแม่พิมพ์ของชาติเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ยังบ่เปิดเตื้อนะ ตุ๊ลุงจะลองเปิดสายมากันเนาะ อันดับแรกเนี่ยกำเดียว ตังป้อดมเปิ้นจะปิดนี่นะ ตุ๊ลุงก็จะลองเปิดสายก่อน โอ้ มันได้ตักตังหลายสิครับ มาได้ บรรจง กันทะวงศ์ ปี้น้องตัวแทนน้ำดิบเนอเนาะ อารี ต้นเปา จากปู้นสันกำแปงนะ แล้วก็มีคุณพี่ยุพิน ปี้น้อย หอมมาลา อันนี้เปิ้นอยู่แม่หยวกปู้นเด้อ ในกลางเมืองเจียงใหม่ ปัทมาติดตามฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า อี้นะ คุณแม่กันดา ศรีเนตร นมัสการค่ะ ตุ๊ลุงฟังอยู่ เนี่ย แล้วก็แม่ยายจันทร์ เรือนใส แม่ยายจันทร์นี่ฟังตลอดนะ ชมรมสกาย 81 ด้วยเนาะ แล้วก็ชมรมวิทยุ CB สมัครเล่นดอยหลังถ้ำ โดยท่านประธาน 601 นิกร ชายน้อย อัมพร นินประยูน ตวยเนอ ขุนแผน สกาย 1 ตวย ขุนแผน สกาย 1 อันนี้ประธานห้องศูนย์ ปู้น จากดอยสะเก็ดนะ แล้วก็เมตตาบารมีตามนกยุง คนดอยนกยุงนะ ไหว้สานะครับ เนอ คนดอยนกยุงนี่ฮู้กัน เปิ้นเป็นนั่นพระมหาเถระเนาะ ชื่นใจ ไพรวัน ตวยเนอ ปู้น ปางน้ำถุปู้นนะ เนี่ย ดอยสะเก็ด ป่าเมี่ยงบ่ แล้วก็มีอันแม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์ ตวย แม่ย่อย สันทราย ยายแดง ดอกตาล้อม ตวยเนอ จันเพ็ญ คำโพธา จากต้าข้าม ตวยเนอ อาจารย์นิพนธ์นะฮะ คนโคราช ตวย แล้วก็แม่แดงอัมพร จากแต่นดอกไม้ ตวยนะ แม่ครูยา กศน. ตวย อาจารย์ท่านเจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ ไหว้สาตุ๊ปี้นะครับเนอ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย วัดป่าตาล บ้านแซม เอิ้นไปตังป้อครูสุทัศน์ กันทวัง ตวยเนอ ป้อครูเฮานะ เอาละ เหลือแถม 10 นาที กำเดียวตุ๊ลุงจะยอบยั้ง ไผจะโทรมาทักทายเนาะ ก็เจิญได้เนอ 089 955 6506 ถ้าว่ามันกลางวีกลางวันนี้สายจะบ่ถี่เหมือนเมื่อเจ๊าเนอะ ศรัทธา กลางวันนี่เปิ้นไปเยียะการทำงานกัน ถ้าเมื่อเจ๊าเนี่ย ปะโธ่ เต็กขะโมงดู ไปตวยตางใดก็บ่ปะ ใดก็บ่ปะ แต่ไปเต็กขะโมงไปเมื่อเจ๊านะ อันนี้กำว่าเต็กขะโมงนี่มันได้เนาะ เอา ลองโทรเข้ามานะ ศรัทธา กำเดียวตุ๊ลุงจะได้ยอบยั้ง ยอบยั้งสักประมาณ 3 นาที 5 นาทีน่ะ เจริญปอน นมัสการพระคุณเจ้า โยมอยู่ตั้งใด อ๋อ อยู่แม่อายเจ้า อยู่แม่อาย โอ้ แม่ อำเภอแม่อาย แม่จื้อหยัง แม่ ตำบลท่าตอนเจ้า โอ้ แม่จื้อหยัง แม่จื้อแม่จันทา โอ้ แม่จันทาเอ้ย โอ้ ดีกะ เจ้า แม่จันทาอยู่บ้านแม่อายเอ้ย อยู่ท่าตอนเจ้า โอ้ ท่าตอน โอ้ ท่าตอนตุ๊ลุงก็เคยไปนะ ท่าตอนแม่อายเนาะ เจ้า เมื่อก่อนไปอบรมบุญเตือนนะกะ ท่าตอนนะ โอ้ วัดเพิ่นงามนะ วัดหลวงพ่อรองจังหวัด ฟังชัดเจนเลยแม่ เนาะ บ่เคย ฮะ โทรเป็นละ หกเจ็ดเทื่อ บ่เคยติดจักเทื่อ กำลังติดวันนี้ อ๋อ เป็น โอ้ ดี เป็น กะ ครั้งแรก วันนี้เป็นวันดี เนาะ โอ้ วันดีกะ เพราะวันตานข้าวใหม่ย่า เพราะผมพูดโทรมาดำเด้อ โทรมาตึงวัน เจ้า ขอบคุณแม่จันทาหลายๆ เด้อ ท่าตอนแม่อายเนาะ เจ้า สาธุ สา ธุเจ้า สาธุ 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 พี่น้องจากแม่อายเนอะ หลายเมืองฝางพุ่นน่ะ แม่น้ำกกพุ่นน่ะ เจริญปอน นมัสการตุ๊ลุง ตั้งใดจ๊ะ แม่ฟองอะ นมัสการเจ้า เจ้า แม่ฟองเจ้า แม่ฟองห้องสิทธิ์เนาะ โอ้ เจ้า แม่ฟอง โอ้ วันนี้นี่แลนเด้อ โอ้ ดีจ้ะ แม่ฟองห้องสิทธิ์ โอ้ นอน อัน ไม่เขาได้ยินเสียงเพลง ตุ๊ลุง โอ้โห เออ เออ เปิดฟังตุ๊ลุงนะเด้อ บ้านโลงเนาะ ตำบลบ้านโลงเนาะ บ้านป่าแดด เขามาใส่ป่าแดงว่าได้ ได้แก้ไขกะ ป่าแดง ตำบลแม่สูน อำเภอฝางไงกะ ป่าแดงเนาะแม่เนาะ เจ้า ไม่ใช่ป่าแดดนะ ป่าแดงเนาะ เจ้า ป่าแดง แม่ ตำบลแม่สูนเนี่ย อันนี้ เจ้า ตำบลแม่สูน เออ อันนี้แม่ทองนะเนี่ย แม่ทองนะ เจ้า แม่ทอง โอ้ เจ้า ก็คิดว่าแม่ฟองว่าหั้น อันนี้แม่ทอง โอ้ แม่ทอง ป่าแดงกะ แต่ว่าแม่ฟองนี่ป่าแดดนะ เจ้า นี่ป่าแดง ป่าแดง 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 ตำบลแม่สูน เออ เจ้า สันป่าแดง อะเนาะ อำเภอฝางไงกะ โอ้ แม่ เจ้ามา ทอง เจ้าบ่า มาจ้างบ่าตอนเปิดตุ๊ลุง แม่ฟองป่าแดง เป็นล็อกดีว่าประเดี๋ยวเนี้ย มาเจ้าอะ สันป่าแดง โอ้ ได้ยินเนี่ย ออกเชิงวานกับเจ้า อะไรเนี่ย เออ ออก พูดกันวันหนึ่ง พูดกันวัน อ๋อ มีวันจันทร์ วันจันทร์ วันคารเนาะ วันพุธน่ะนี่ก็ฟังพระครูสุเมธอ่ะเนอะ เปิ้นจะตอบปัญหากันนะ เจ้า เออ ก็เดี๋ยวจะได้ประกาศ โอ้ ขนาดแต่เขาจะตอบปัญหากันเนาะ เออ โทษ เปิ้นมาละ เปิ้นปิ๊กจากเมืองนอกมาแล้วเหรอ เออ ยินดีแม่ทองเด้อ แม่ทอง สันป่าแดง ฝางเนาะ เจ้า เอา ก็ว่าแม่ฟองว่ะ สายตุ๊ลุงเด้ เออ ขอบคุณ ขอบคุณ ก็นึกว่าแม่ฟองห้องสิทธิ์ใกล้ เสียงเหมือนกันเนี่ย เจริญปอน เจ้า สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่สายทองอ่ะ แม่สายฝนเจ้า โอ้ แม่หลวง ขอโทษ ขอโทษ แม่หลวงสายฝน เจ้า จันกุณะ หนองผาขาวเนาะ โอ้ วันนี้อยู่บ้าน ได้ไปเยี่ยมกัน อ๋อ ดีกะ วันนี้วันศีลใหญ่ศีลหลวงเนาะ เจ้า ไปวัด มาไหว้กัน อันเปิ้นตาน อันเข้าใหม่วันนี้กะ เจ้า ตานเข้าใหม่วันนี้ อ๋อ ดีกะ จันกุณะ หนองผาขาว อันนี้ก็ตานวันเนี่ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่หลวงเด้อ เจ้า สา ธุ เจ้า โอ้ แม่หลวงเปิ้นก็ฟังนะ ภาคตอนบ่าย 0899556506 เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้ ตุ๊ลุง ป้อน้อยบุญปันมาแล้ว ครับผม ฟังหาตุ๊ลุงอยู่เนอะ โอ้ ดีกะ ขอบคุณหลายๆ อ๋อ โทษ โอ้ เสาหินนี่ ฟังกันละตุ๊ลุง นั่นน่ะ อ๋อ ชมรมกลุ่มสายซา เปิ้นสายซาตัวนี้ เปิ้นฟังไป เปิ้นบ่โทรไปหลาย อ๋อ เออ เอาป้อน้อย ฟังกันละตุ๊ลุงเนอะ บ่ทันน้อยใจเนอะ เออ เอาป้อน้อยเป็นตัวแทนเนาะ ครับ ผม กราบไหว้สาตุ๊ลุงครับผม ขอบคุณป้อน้อยเนอะ สาธุ สาธุ โธ่ ป้อน้อยนี่เปิ้นหนักแน่น มาโวยไปโวย กระชับดีแต๊ๆ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ เออ อันนี้แม่ครัว ฮะ แม่หยัง ฮะ อันนี้ แม่บัวพัด บ้านก้างหง บัวพัดเนาะ บัวพัด แม่บัวพัด ก้างหง บ้าน ก้างหง แล้วเมื่อวานก็ออกอีกอ่ะ ออกวันจันทร์วันการ อ๋อ ยังแม่หมู ผมก็ หรอ มาอยู่ ก้างหง แต่ฟังแต่เมื่อคืนนี่เนาะ แม่แตงนะแม่ เนาะ เมื่อวันเด็กฟัง แม่แตง ออก 2 วันกะ ออกวันจันทร์วันการ 2 วันเจ้า วันปุ๊ดก็พระครูสุเมธกับอาจารย์พระครูอภิวัฒน์ตอบปัญหา อ๋อ ตุ๊ลุงในสายเดี่ยว แต่ว่าสองคนเนี่ยอู้บ่ออกนะ มันต้องคนเดียวนะ มันรู้อู้มันได้ อันอยู่ใกล้บ้านพระครูเนาะ แม่บัวพัด ดีแล้วกะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะ ขอบคุณแม่บัวพัดเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า ก้างหงเนอะ วันนั้นก็แม่หยังก็ก้างหงเหมือนกันนะ ไกลกันหั้นเนาะ 089-955-6506 โซนใต้นี่มาเด้อเฮ้ย เจริญปอน เจริญปอน ติดเรื่องเด้อ เจ้า ดังก่อยเนอะ อยู่ไหนจ๊ะ โหล อยู่ดอยน้อย โอ้โห พี่น้องบ้านเฮาดอยน้อยเนาะ แม่หนออะ ว่าแม่ครูกะ เจ้า แม่หนอ แม่หนอ เจ้า แม่หนอมาแล้ว แม่หนอนี่ เจ้า เดินเป็น ไปว่าได้บ่ได้ วันนี้บ่ได้พอสักตามมั้งค่ะ นั่นน่ะ ปู้นเราเปิ้นนั้น เปิ้นตานข้าวใหม่แล้ว ตั้งอันกูงูลืน เจ้า เจ้า แม่หนอเนาะ แม่หนอบ้านดอยน้อย ตีนดอยนี่มันได้เนอะ เปิ้นนั้นปิ๋นโยมแม่ของตุ๊ปี้หนึ่งเนอะ ตุ๊ปี้หนึ่งปิ๋นตุ๊หลงอยู่หล่ายปิงปู๊น อยู่ที่ อันกูงูลืนนะ ตุ๊ปี้หนึ่งนี่เปิ้นเฮียนจุนจบปริญญาโทอะ ตุ๊ลุงก็จบเหมือนกันนะโทอะ จบนักธรรมชั้นโท เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ เสียงป้อยนี่ก็มีแม่สีทอนเนาะ เจ้า แม่นเลย แม่สีทอนหนองบัว แต่ว่าเจ้าไปทำบุญน่ะ เลือกทำความสะอาดวัดอ่ะเหรอ อันนี้ก็เจ้าก็บอก โอ้ ทหารมากันจะหลาย เปิ้นมาพัฒนาวัดอ่ะ มาตานข้าวใหม่นะเจ้าเนาะ มาตานข้าวใหม่ตวยแล้ว ทหารมาพัฒนาด้วย เจ้า โอ้ ดีกะ หลายมาหน่อยก็คือผู้สูงอายุอะ ตอนบ่ายนี่จะไปประชุมพูดกัน โฆษณา โอ้ แล้วก็ตุ๊ลุงก็บ่ได้ย่างอ่ะ บทยามเจ้าก็ตานข้าวใหม่ ขวายมาแหมหน่อยก็ทหารมา แล้วก็หล้ามาแหมหน่อยก็ปลุกก็นอนหลับอ่ะ วันค่ำนะวันเนี้ย ลุยลายมันนอนหลับเลยกัน เจ้า สาธุ ได้สาธุ คุณลุงอยู่แล้ว คุณลุง โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ จ้า สาธุ ชัดเจนดีเด้อ อันนี้พี่น้องตัวแทนจากหนองโบเนอะ ไชยปราการ อ้าว ยายน้อยกาดนัดมาแล้ว แม่น้อย เจ้า ไหว้สาเจ้า เอากำๆ นะเจ้าเนาะ เอาเลย เอาเลย 17 มกรา เอา พี่น้องที่อยู่เขตของล้านนา ตานโหลพระเจ้า เฮาเป้อปูจาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตานข้าวใหม่โตย พ่อแม่แก่เฒ่าที่คนบ่าเก่าทำมา มีสีสายโตย ห้อยเป้อปูจา เดินสี่เป็งมา ตานโหลพระเจ้า เป็นประเพณี มีมาแต่เบา ลูกหลานต้านเต้าขอหื้อสืบกัน หมดรุ่นเจ้นเฮา ลูกๆ หลานๆ เขาจะทำกันก่อเจ้า สืบกันไว้เน้อ ลูกหลานต้านเต้า ตานโหลพระเจ้า สืบไว้เน้อเจ้านายเฮยเจ้า อันนี้เอามากำยองวันละกำ เฮาเอาเป็นกำบาลีนี่ วันหนึ่งจักกู้ เนาะ เจ้า กำว่าหิริ เปิ้นว่าความละอายต่อบาป แต่กำว่าอหิริกะ ความไม่ละอายต่อบาป โอตตัปปะก็คือความสะดุ้งโกต่อบาป อโนตตัปปะเนี่ยก็ความไม่สะดุ้งกลัวต่อบาป จ้า ไหว้สาเจ้า เอ้า เจ้า ขอที่ร้อยปลายก็ได้คิด ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า อ้าว อันนี้ก็จะหยอบอย่างไอ้กำกันเนาะ ศรัทธาเนาะ ขอบคุณตังแม่จงดี เชื้อกันทา เนอ พี่น้องประสานงาน แบบนี้เปิ้นเรียกว่าผู้ประสานงาน ผู้ประสานบุญนะ สามารถเป็นผู้นำบุญตังเมืองฝางนะ โอ้ ยอดปัจจัยเปิ้นในการ บ่ว่าจะเป็นนั่น โต๊ะตั่งม้านั่งก็ดี ได้ 19,000 ปลายซะละ 19,350 บาท ขอบคุณเนอ แล้วก็ขอบคุณหลวงป้อตาด้วยเนอ หลวงป้อตา เมืองฝางนะ สายสะพานบุญจาก คุณแม่จงดี เชื้อกันทา เนาะ เปิ้นก็มีมาอ่าน แล้วก็ท่านพระครูเปิ้นอ่านแล้วเนอ เอ้า ฮับสายอ่ะ เปิ้นบุญมา เจริญปอน เจริญปอน เปิ้น เจ้า ก็ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ตังใด ยะ แม่สายทองอะ แม่ขันแก้ว ป่าแดง แม่อายเจ้า โอ้ แม่ขันแก้ว เจ้า แม่ขันแก้วเนาะ เออ แม่ขันแก้วเด้ ฟังตุ๊ลุง เออ เจ้า เออ แม่ขันแก้ว อันตี้เฮาปะกั๋นตี้บ้าน อันแม่ฟองน่ะเนาะ แม่ขันแก้ว ป่าแดงเนาะ เจ้า ป่าแดง ต๋ำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย เออ เจ้า แม่นแต๊ แม่นน่ะ แม่นน่ะ อันเจ้านี่แม่ทองเนาะ อันนี้อันต๋ำบลบ้านโหลง เจ้า ต๋ำบลบ้านหลวง ต๋ำบลบ้านโหลงนี่ก็มีนะ อันจอมตองเนี่ย โอ้ อ้าว ปุ๊บ มี มีกะ แม่ขันแก้วฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังแต่เจ้าละเจ้า ขอบคุณหลายๆ เน้อ บุญหลวง เจ้า เน้อ เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงเน้อ สาธุ สาธุ เจ้า อ่ะ เจ้า ถ้าว่าไผมันเต้ามันเต้นก็เดี๋ยวจะเปิดสายนักแถมหน่อยเน้อ ศรัทธาเน้อ มันต้องว่าน้อยใจ อันนี้เฮาก็จะได้พักครึ่งหน่อย ก็ขอบคุณของป้อดมเน้อ ป้อดม บ้านทุ่งเรดิโอเน้อ เปิ้นถวายมา 1 ชั่วโมงเนาะ ขอบคุณหลายๆ เน้อ ป้อดมเน้อ ต๋อนนี้ก็เฮาจะได้ อันรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจ๋ารย์เนาะ นะ คุณป้อครูแม่ครูตังหลาย ตี้เปิ้นได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ ตุ๊ลุงในนามของคณะสงฆ์ อันตั๋วแทนพระนะ พระสงฆ์ก็ขออำนวยอวยโจกหื้อกับคณะครู ป้อครูแม่ครูก็ดี ครูปัจจุบันก็ดี ครูอดีตก็ดีเนาะ ขอหื้ออยู่ดีมีสุขเน้อ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน้อ เป็นปูชนียบุคคลเนาะ เดี๋ยวจะเทิดบูชาครูโดยผลงานเพลง แม่พิมพ์ของชาติ กันต่อไปเนาะ เดี๋ยวมาปะกั๋นเน้อ ศรัทธาเน้อ ไปฟั่งหมุนคลื่นไปไหนเน้อ เดี๋ยวตุ๊ลุงผ่อหาเพลงก่อน แม่พิมพ์ของชาติ ลองฟังก่อนเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เจริญปอนเนอะ เจริญปอนช่วงที่สองนะ ช่วงสุดท้ายเนาะ ศรัทธา หลังจากว่าตุ๊ลุงพักกึ่งไป ลุกเตียวไปเตียวมา เฮ็ดหน่อยหนึ่ง จิบน้ำไป ก็มาต่อกันชั่วโมงที่สองเนาะ ศรัทธา วันนี้ก็ท้องฟ้าเป่งดีเป่งงาม แดดแจ้งเด้อตังพี่นะ มืดบดหยังอะ ยามเจ้านี่ฮะ มืดบดกะ ฝนท่าได้ยั้งบ่ละจ๊ะเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ต้องขอขอบคุณที่อาจารย์เปิ้นประกาศไปเนาะ พระครูเปิ้นก็ ว่า เดี๋ยวนี้ก็หยุดฮับสมัครตานแล้ว อันนี้นะ เก้าอี้มานั่งนะ เก้าอี้นี้ก็ได้อยู่ 450 โต แล้วก็ยังเหลืออยู่นะ ที่เหลือก็เปิ้นจะไปซื้อโต๊ะสแตนเลสแถมเนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ โอ้ พลังแห่งความศรัทธานี่มีนักหนาปาปาน เพราะว่าดอยนางแก้วที่หั้นนะ ปิ้นเขตรอยต่อ ปิ้นของชุมชนหมู่เฮาตึงหมู่ ปิ้นงานหน้าหมู่เนาะ โอ้ ประกาศข่าวสารงานบุญ ประกาศฮับอันนั้นอันนี้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากศรัทธาญาติโยม คนละโต สองโต 10 โต 20 โต บางคนเอาเป็น 50 โตก็มีนะ แต่แรงศรัทธาแก่กับ เนี่ย เปิ้นมีนักก็ฮอมนัก เฮามีน้อยก็ตามบาตรตามแฮงไปนะ ได้กินได้ตานไปเนาะ ศรัทธาเนอะ พวกวันที่ 14 กุมภาพันธ์เนอะ เฮาก็จะตานเก้าอี้ ตานโต๊ะตั่งม้านั่งเก้าอี้ ตานผ้าป่าดอกไม้เฟื่องฟ้านะ ฉะนั้นก็ไปร่วมกินร่วมตานด้วยกัน วันที่ 20 ค่ำนะโยมนะ วันที่ 20 มกรานี่ก็ที่วัดม่อนฤๅษี นะ โดยมีคณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เปิ้นจะสืบชะตาหลวงเนอะ สืบชะตาวัดวาอาราม พร้อมตึงท่านเจ้าอาวาส ต้อนรับขวัญวันกลับมาจากเมืองนอกเนาะนะ มาสืบสานงานสร้างต่อไป อาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี เปิ้นปิ๊กมาถึงวัดถึงวาแล้ว จะได้สืบชะตารับขวัญ ในวันที่ 20 เนอะโยมเนอะ ไผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็มากินมาตานแล้ว เดี๋ยวนี้เปิ้นก็เข้าปริวาสด้วยนะ โดยการนำของท่านพระอาจารย์วีระนะ วัดเก่าเจริญธรรม นำปาครูบาอาจารย์พระสงฆ์มาจ๋ำนวนเป๋น 20 ปุ้นเนอะ มาเข้าปริวาสที่วัดม่อนฤๅษี จะออกกรรมก็วันที่ 21 ปุ้นเนอะ ศรัทธา ตึงมื้อตึงวันนี่ก็ศรัทธาจะไปใส่เข้าจังหันก็ได้เนอะ นะ ไปหา ไปผ่อคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะ 20 ต๋นนี่นะ ศรัทธาญาติโยมนะ แล้ววันนั้นสืบชะตาก็เป๋น 30 ปุ้นเนอะ ที่วัดม่อนฤๅษีเนาะ แล้วเดี๋ยววันที่ 20 ดำก้ำหนึ่งก็ที่ปุ้นเนอะ วัดสันติวนาราม เปิ้นก็จะลากผาสาทครูบา อาราธนาสรีระร่าง อันไร้ดวงวิญญาณของอาจารย์ท่านพระครูนะ พระครูอดุลขันตยาธรนะ เปิ้นได้ละสังขารไป ก็จะได้อาราธนาลากผาสาทเปิ้นขึ้นสู่ผาสาทเมรุใหม่นกหัสดีลิงค์ วันที่ 23 ก็ ประชุมเพลิงศพกันต่อไปเนาะ ต่อไปจะเล่านิทานกันเนอะญาติโยมทั้งหลาย ยาวอยู่เหมือนกันนะ นิทานเรื่องพระภิกษุ 60 รูปนะ สาธุเจ้าเนาะ สำเตอก็เปิ้นประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ไปสอนญาติโยม ญาติโยมซ้ำสำเร็จก่อนก็มีนะ ลองฟังก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ยังมีพระภิกษุตังหลาย 60 รูป 60 ต๋นด้วยกันเนอะ เปิ้นได้ไปเฮนพระกรรมฐานในสำนักแห่งพระพุทธเจ้า แล้วก็เตียวแอ่วแสวงหาตี้เจริญสมณธรรมนะ ตี้สงบ ครั้นมาถึงบ้านมาติกะคาม บ้านนั้นก็มีอยู่ใกล้กับภูเขา อยู่ใกล้กับดอยนะ มีนายบ้านหรือว่าป้อหลวงบ้านนะเนาะ มีนายบ้านตี้ปิ้นใหญ่ อยู่ตี้ในหมู่บ้านนั้น มีจื่อว่ามาติกะ ป้อหลวงมาติกะอีจ๊ะเนาะ แต่ว่ามารดาของเปิ้นก็คือแม่นะ มารดา ของนายมาติกะนั้นมีจื่อว่ามาติกะมาตา มาติกะมาตานี่ปิ้นแม่ของมาติกะนะ ผู้ตี้มีเหลื่อมใสศรัทธา ความเจื้อความเหลื่อมใส นางมาติกะมาตานั้นได้ทัศนาได้หันพระภิกษุหมู่ใหญ่เนาะ 60 ต๋นก็นี่ เปิ้นเดินทางสัญจรมา ก็มีจิตใจอันเหลื่อมใสศรัทธา ถวายยังข้าวน้ำโภชนาหารภัตตาหารนะ แล้วก็คันว่าพระภิกษุตึง 60 รูปนั้นได้ฉันแล้ว นางมาติกะมาตานี่ก็จึงท่องถามพระภิกษุตังหลายเนาะ ว่าข้าแด่พระผู้เจริญ ต้านทั้งปวงทั้งหลายเนี่ยปากั๋นมาตานี่จะไปกั๋นตี้ไหนนะ ปรารถนาจะปากั๋นไปสู่ประเทศใดหรือ นี่นะ ภิกษุทั้งหลายก็เลยบอกว่า อาตมาเขานี่เที่ยวไปเพื่อว่าจะไปแสวงหาตี้มันสัปปายะ ตี้มันสบายสงบ นี่นะ ฝ่ายว่านางมาติกะมาตานั้นก็ได้ฟังพระภิกษุทั้งหลายบอกดังนั้นแล้ว นางก็จึงอาราธนาภิกษุทั้งปวง ว่า ภันเต ภันเต ข้าแด่พระผู้เป๋นเจ้า ขอต้านตังหลายผู้เจริญ ขอพระผู้เป๋นเจ้าตังหลายเนี่ยนะ ทั้งปวงนะ อยู่จ๋ำพรรษาในประเทศนี้เถิด นี่นะ ข้าพเจ้าตังหลายนี่จะได้ฮักษาพระไตรสรณคมน์ ฮับศีลห้า ศีลแปด ศีลอุโบสถเนี่ยกะนะ ก็มีวัดร้างอยู่แล้วนะ ขอหื้ออยู่นี่สัก 3 เดือนเนี่ยนะ อยู่ครบถ้วนไตรมาส 3 เดือน ขอพระผู้เป๋นเจ้าตังหลาย จุ่งโปรด แก่โยมทั้งปวงนี้เถิด นี่นะ พระภิกษุตังหลายก็รับคำอุบาสิกานะ แล้วก็จะอยู่จ๋ำพรรษา ณ ตี้หั้น อุบาสิกาก็หื้อคนตังหลายนะ จาวบ้านจาวจองตังหลายไปจัดแจ๋ง ไปปฏิบัติปัดกวาดเสนาสนะ มีวิหาร ในวิหารไปปากั๋นไปปัดไปกวาด ปูตี้หลับตี้นอน แล้วก็ปูอาสนะนั่ง นี่นะ ตั้งไว้น้ำฉันน้ำใจ๊นะ หื้อภิกษุตังหลายได้ปากั๋นไปพักอยู่ในวิหาร เป๋นตี้ผาสุกสบาย นางมาติกะมาตาก็ถวายตั๋ว เป๋นโยมอุปัฏฐากแก่พระภิกษุตังหลายเนาะ เอกะทิวะสัง ยังมีอยู่หั้นวันนึ่งเนาะ ภิกษุตังหลายประชุมกั๋นปรึกษาหารือกั๋น ก็ว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งปวง นี่นะเนาะ เฮาตังหลายนี่มาเฮนกรรมฐานนี่จากพระพุทธเจ้าแล้วนี่ เฮาจะไปสละสลายบ่ได้ เฮาจะไปประมาท เฮาต้องเอากรรมฐานนั้นมาเป๋นตี้ตั้ง บ่ควรตี้จะมาสุมหัวกั๋นอยู่เนาะ นี่นะ เฮาควรจึงรีบเพียรเจริญซึ่งกรรมฐาน หาตี้อยู่ตี้สงัดแต่ละองค์บ่า นี่นะ แต่ละองค์อยู่เถิด อย่าไปอยู่รวมกั๋นปอสองต๋นเลย นี่นะ อันนี้ผู้นำในคณะสงฆ์เปิ้นบอกว่า เมื่อเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ต๋นใดเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จุ่งปากั๋นมาตี๋ละฆัง มาทำอาณัติสัญญาเนาะนะ จะได้เซาะหาหยูกหายา ฮักษากั๋น แต่ละคนกั๋นนะ จะได้ฮักษาซึ่งกั๋นและกั๋นเนี่ย ผ่อเฝ้าคอยดูแล โรคภัยไข้เจ็บกั๋นและกั๋นเนี่ยนะ เมื่อพระภิกษุตังหลายทำสัญญากั๋นแล้วนะ ทำสัญญากั๋นอย่างนั้นแล้ว ก็ไปอยู่ตี้อันสงัดองค์เดียวนะ อยู่แต่ละต๋นองค์เดียวองค์เดียว เจริญสมณธรรมกรรมฐาน ตัสมิงทิวะเส ยังมีวันนึ่งนางมาติกะมาตา หื้อคนถืออันนี้ ประวัติถือนุ่มหุงนะ เป๋นน้ำปานะนี่กะ ปากั๋นไปสู่วิหารในเวลาเย็น ถวายน้ำปานะ ก็บ่หันตุ๊เจ้า บ่หันภิกษุทั้งปวงในวิหารสักต๋นสักองค์ เอ๊ะ ตุ๊เจ้าตึง 60 ไปไหนกั๋นหมดนี่นะเนาะ นางจึงถามคนตี้เฝ้าวิหารเนาะ บุรุษผู้นั้นก็เลยบอกว่า ภิกษุตังหลายเนี่ย เปิ้นไปอยู่ตี้สงบสงัด ปีกวิเวก แล้วเปิ้นไปอยู่กั๋นกลางวันนี่ เปิ้นไปอยู่ตี้สงบเงียบวิเวก ปีกวิเวกกั๋น นะ แล้วก็นางก็เลยถามว่า ทำอย่างใดจึงจะได้หันพระภิกษุทั้งปวง นี่ บุรุษผู้เฝ้าวิหารก็ ไปยากหยัง ก็ไปตี๋เด็งตี๋ละฆังอะเนาะ นี่นะ ใส่ละฆังกังกังกังขึ้นมา ต้านก็ได้ยินก็จะได้ออกมา ประชุมชุมนุมกั๋น นี่ นางมาติกะมาตาก็เลยหื้อคนไปสายละฆังสัญญากะ ภิกษุตังหลายก็ปุตโตออกมาประชุมกั๋นเนาะนะ อย่างตี้ตุ๊ลุงไปเข้าปริวาสนะ สถานตี้อันวัดม่อนฤๅษีนะ ตุ๊เจ้าเป๋น 400 500 พุ้นนะ กันเวลาว่าเฮาบ่ตีละฆังเนี่ย มันหันเนี่ยเหมือนว่าเปิ้นมีหยังอะ สงบเงียบ นะ กันเวลาว่าตีละฆังแล้วบ่ อาณัติสัญญาน่ะ เปิ้นติวกันมาเนี่ยบ่ฮู้ อย่างมดอย่างปวกลง ดำพืดดำพืด ตุ๊เจ้านะเปิ้นมา เปิ้นจะเสียงดังโน่น ตุ๊เจ้าตั้ง 400 500 นะ สมัยที่มีโควิดนั่นน่ะ โอ้ สักยันต์ลายผุยก็มี พองก็หนาวก็ตุ้มผ้าลายก็มา ตุ๊เจ้านะ เดี๋ยวนี้มันพอหนาวแล้วเนาะ คืนแล้วนี่ก็เจอฝนกะ ตุ๊เจ้าเปิ้นเข้าปฏิบัติอะ อ้าว ตุ๊เจ้าตังหลายก็มาประชุมกัน แต่ว่ามากันแต่ละทางเนี่ยบ่รวมกันว่า เฮ้ นางก็มาสังเกตว่า นางมาติกะมาตาก็มาหันก็มาสังเกตว่า นึกในใจเนาะ เอ๊ะ พระภิกษุทั้งปวงนี่ บ่หลังจะผิดกันทะเลาะวิวาทกันเนี่ยกา อยู่มากันคนตี้คนตางเนี่ยนะ บ่มาตางเดียวกันน่ะ เมื่อพระภิกษุทั้งหลายนั้นมาประชุมชุมนุมกันแล้ว นางจึงถามว่า ท่านทั้งปวงทะเลาะกันหรือ อีว่า จึงไปอยู่กันคนละแห่ง คนละตี้ คนละตาง บ่รวมกัน พระภิกษุทั้งหลายก็จึงบอกว่า อาตมาเขานี่บ่ทะเลาะกันหรอก อุบาสิกานะ อาตมาเขานี่ไปเจริญสมณธรรมเนอะ อยู่ปีกวิเวกกัน อยู่คนละตี้คนละแห่ง บ่อู้กัน อันเอาวัตรบ่ปากอี้น่ะเนาะ ต่างคนต่างปฏิบัติไปน่ะ นางอุบาสิกาจึงถามว่า สมณธรรมนั่นน่ะ ได้เจริญน่ะ ได้แต่กับภิกษุกา มีแต่กับพระภิกษุหรือ หรือว่าอุบาสิกาเหมือนข้าพเจ้านี่เจริญได้ก่อ อี้น่ะ พระภิกษุก็จึงตอบว่า โอ้ สมณธรรมนี่ เป็นพระภิกษุก็เจริญได้ และเป็นอุบาสิกาก็เจริญได้เนอะนะ พระพุทธองค์ทรงบ่ห้าม นางมาติกามาตาจึงว่า ถ้าเช่นนั้นแล้วข้าพเจ้าเนี่ย ขอพระคุณเจ้าทั้งหลายเนี่ย บอกสมณธรรมแก่ข้าพเจ้าโดยเถิด อี้น่ะ ข้าพเจ้าจะได้เจริญสติ ปัญญา ศรัทธาความเลื่อมใส ภิกษุทั้งหลายก็บอกกรรมฐานให้แก่อุบาสิกาเนาะ มีกายคตาเป็นต้นนะ โอ้ นางอุบาสิกานั้นได้ฮ่ำเฮนกรรมฐานภาวนา มีความเพียรอันแก่กล้า นะ ได้เจริญบ่เนิ่นจ้าสักเท่าใด นางก็สำเร็จอนาคามิผล นี่ เป็นอริยบุคคลในศาสนาว่ะนะ ก่อนกว่าพระภิกษุที่เป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์เนี่ยได้ลูนเลยเนาะ ไปสอนเปิ้นได้ เปิ้นบรรลุเหียก่อนนะ ตัวเก่ายังบ่ตันได้ บรรลุเต้อเนาะ ได้สำเร็จซึ่งอภิญญานะ พร้อมกับพระอริยมรรคนะ พิจารณาดูฮู้แจ้งประจักษ์ว่าภิกษุทั้งหลายนั้นยังเป็นปุถุชน โดยเป็นความขัดสนเรื่องอาหารนี่นะ นางก็จัดแจงยังโภชนะอาหารมา ตามกาลมาถวายแก่ภิกษุทั้งปวงได้ฉันนะ ได้ฉันแล้วก็ภิกษุทั้งหลาย ครั้นได้ฉันภัตตาหารสบายดีสบายเรียบร้อยแล้ว ก็ปากั๋นเจริญกรรมฐานภาวนาเนอะ จิตก็เป็นเอกัคคตาในองค์ฌานนะ ครั้นยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณ ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ตัดกิเลสขาดจากสันดานว่ะ นี่ พร้อมโดยปฏิสัมภิทาญาณทั้งห้าประการนะ ตามวาสนาบารมีของแต่ละตน นี่ โดยอานิสงส์ผลตี้ประพฤติพรหมจรรย์ในทางภาวนาแสวงหาซึ่งมรรคผล เพราะฉะนั้นต้านตี้เป็นปุถุชนควรประพฤติพรหมจรรย์ทั้ง 10 ประการ นี่ มีหื้อซึ่งตานบริจาคเป็นต้นเนอะ จนถึงศาสนาพรหมจรรย์นะ เป็นที่สุดอวสาน หื้อเป็นนิสัยแห่งมรรคผลนิพพานในเบื้องหน้า โดยประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายนี่ ย่อมเป็นตี้สรรเสริญของนักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ว่าเป๋นกุศลอันวิเศษยิ่งใหญ่หลวงนะ เป๋นเครื่องหมายระงับดับกิเลสทั้งปวง คือราคะ โทสะ โมหะ หื้อบางเบาจากสันดานนะ หื้อเป๋นนิสัยปัจจัยแก่พระนิพพาน ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ เป๋นปรมัตถสุขอันอุดม เป๋นตี้ยินดีชื่นชมของพระอริยเจ้านะ เป๋นตี้สละกองทุกข์ทั้งสี่ เป๋นตี้หนีความเกิดแก่เจ็บตาย เป๋นตี้บ่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร คือภพสาม แล้วก็กำเนิดสี่ คติห้านะ เป๋นตี้ดับอวิชชาตัณหาอุปาทาน เป๋นตี้สุดแห่งสังขารธรรมทั้งปวง เป๋นสุขใหญ่หลวง บ่มีสุขอันอื่นใด ตี้จะเปรียบปานได้นะ ดังวิสัชนาก็จบเพียงแค่นี้ จบ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็คือว่าสวาธุเจ้าเปิ้นไปเฮนตี้สำนักพระพุทธเจ้า แล้วก็จะไปหาตี้สงัดนี่กะ นางมาติกามาตานี่ก็เลยหื้อเปิ้นอยู่เหียตี้วัดร้างอะ นางก็ไปปฏิบัติก็จนสำเร็จเป๋นพระอรหันต์ เป๋นมรรคผลกั๋นไปเนาะ อันนี้ก็มาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง เป๋นนิทานยาวไปหน่อยเนาะ ศรัทธาเนาะ ยาวไปหน่อยก็เป๋นหยังละ วันนี้ความจริงนี่จะมีนิทานแถมเรื่องหนึ่งนะ เอาไว้เล่าพูกเนาะ นิทานเรื่องนี้ก็ พระภิกษุตี้เปิ้นเฮนจบสูงนะ แล้วก็ปากกล้ากางแข็งไปบิดเบือนกำสอนของพระพุทธเจ้า ต๋ายแล้วไปเป๋นป๋าทองเนี่ยนะ แล้วก็จะได้เซาะหามาทำ หลายเรื่องอยู่นะ ขอบคุณแม่แสงเพ็ญ ส่วนบุญเน้อ บ้านพยากน้อย ปุ้นสันทรายนะ เปิ้นก็โทรมาหลังไมค์แต่เจ้า ขออนุโมทนาด้วยเน้อ ขอบอกเอิ้นเจิญจวนศรัทธาญาติโยมเน้อ เรื่องกิ๋นเรื่องตานตี้ไหนก็ดี วันนี้ก็มีกิ๋นมีตานหลายตี้ จนว่าบางทีบางเต้อเปิ้นก็จัดกั๋นภายในนะ เพราะว่าจัดภายในนี่ก็สะดวกสบาย เพราะเดี๋ยวนี้ก็เฮาก็จะไปประมาทกั๋นเน้อ ศรัทธานะ การ์ดจะไปตกอย่างว่านั่นเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันระบาดก้ามจังก้ายเนี่ย ขอหื้อศรัทธาญาติโยมไปกาดไปลีก็ฟ้าวไปฟ้าวปิ๊ก เรียกว่าจะไปไปสุมกั๋น มื้อวันนี้ก็ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ก็คนมาหลายอยู่ศรัทธา แต่ว่าเปิ้นก็นั่งระยะห่างกั๋นนะ ตานข้าวใหม่กั๋นนะ ก็ปอสมควรเนาะ คนเปิ้นมา หลายวัดตี้เปิ้นตานข้าวใหม่ แต่ก่อนนี่เปิ้นตานข้าวใหม่นี่อะนะ เดือน 4 เป็งเนี่ยนะ แล้วก็บางพ่องก็ว่า โอ้ ไปถึงปุ้นมันเก่าไปแล้วนี่นะ พ่องก็เปิ้นก็ตานตั้งเมื่อวันที่ 1 เปลี่ยน พ.ศ. แล้ว เปลี่ยน พ.ศ. แล้วก็มาตานกั๋น ก็เป๋นหยังอะเนาะ ไหนๆ ก็ตานเหมือนกั๋น ความจริงนี่เปิ้นตานโดยส่วนตั๋วก็มีนะ โดยส่วนตั๋วก็คือเปิ้นตานในครอบครัวเปิ้นนะ เอามาเป๋นกล่องเป๋นกล่องนะ ตานแบบครอบครัวเนาะ ใน วันพูกนี่ก็ตุ๊ลุงก็จะมาเข้ารายก๋านแถมกำนึ่งเวลาเนี่ยนะ ได้รับมอบหมายถวายเวลาโดยต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม ตุ๊ลุงก็จะไปสรรหานะ ไปเข้าไปทำก๋านบ้านกำจังก้ายนะ เซาะน้ำเซาะธรรมมาเตศน์หื้อศรัทธาญาติโยมพ่องปิ๊งกู้ปิ๊งกีมกั๋นไป เพราะว่าต๋อนกลางวันนี่บางคนนี่เปิ้นก็บ่ได้ไปไหน พ่อหลวงแม่หลวงเขาก็อยู่กับบ้านกับจองเนาะ แต่ว่าถ้าคนใดมันนักเมื่อเจ้าเนี่ย เปิ้นได้ไปไหนเต้อลูเนาะ 3 โมงถึง 4 โมง 5 โมงนี่นะ แต่ก่อนเนี่ยตุ๊ลุงก็เกยจัดมา โอ้ สมัยเปิ้นออนไลน์ไปไหนนะ มีคลื่นเดียวนะ 88 ก็ ทำไปทำไปมีคลื่นเดียวนี่ ก็มาออกตั้งแต่ตี 3 เนี่ย เจ้าหมู่เจ้าฝูงตี้เป๋นตุ๊เจ้าเปิ้นก็ว่า ไผมาฟังโตหั้นนะ เวลาเปิ้นหลับเปิ้นนอน ตุ๊ลุงก็มันใจ๋โหมเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ โอ้ คนก็ฟังกั๋นหลายนะ ฟังกั๋นไปก็ฟังกั๋นหลาย แล้วแถมอย่างนึ่ง นะ ก่อนนี้กิ๋นข้าวน้ำของงายแล้วก็มีหยังอะเนาะ เจเจเปิ้นควบคุมเสียงนี่ลู กำธรรมมาก็เตศน์ธรรมของปี้น้องตังบ้านโฮ่งเมืองตังลุ่ม บ้านโฮ่งนะ เปิ้นมัดหอมก้า เปิ้นมีโกดังหอมก้า เปิ้นก็ฟังก้านี่ เปิ้นพดไปตัวบ้านปะดุลก้าปุ้นน่ะ ต๊องฝาย ดอยแดน เหล่ายาวก้านี่ ตังห้วยกานก้า อะไร เปิ้นโทรมานี่แหละ บ่ใจ่โทรมาคืนเด้อ เมินๆ นี่โทรมากำนึ่ง เอาเป๋นหัวรายก๋านกั๋นนะกะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คืนเนาะนะ ตี้โทรมาต๋อนเจ้าก็โทรมาได้หลายสาย นี่เจ้านี่ได้อยู่เก้าสายแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็ไผตี้โทรบ่เต้าบ่ตันนี่ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะเปิดสายไลน์ให้หน่อยนะ ปันโอกาสให้ศรัทธาตี้เปิ้นบ่ได้โทรมาก็โทรมากั๋น แจ้งผลก๋านฮับฟังก้าเนี่ย ก๋านโทรนี่มันก็ม่วนลู สมมติว่าเอาปี้น้องเฮาไปอยู่ตังเมืองป้าวเมืองฝางเนี่ยนะ ลูกหลานตางนี้ก็ได้ฟังลู นี่มันเป๋นอี้ลูศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงนี่ก๋านฟังเปิ้นอู้กั๋นเนี่ยมันม่วน ต๋อนตี้เปิ้นโทรกั๋นมานั่นเนาะ อันนั้นก็ไผก็กอยเต็กเปิ้นน่ะ ก็ตามเปิ้นไปนะ เอารถตู้มานำกั๋น นี่เปิ้นมาไหว้ธาตุกะเนาะ โอ้ ก็มามื้อนี้มันตั๊กตายบ่ได้ เอาละเนาะ ต๋อนนี้ตุ๊ลุงก็ จะทำเวลาตี้ก่อนตี้ว่าจะเปิดสาย ก็ขอตั๊กตายไปตังปี้น้องตี้เปิ้นมาตังไลน์แถมเนาะ แม่น้องเตยเน้อ กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้านะ แล้วก็ตี้เปิ้นโทรมา ตี้เปิ้นตั๊กมาตังไลน์ ขอบคุณตังปี้น้องเมืองฝางเน้อ แม่จงดี ตุ๊ลุงก็ประกาศไปแล้ว พระครูเปิ้นก็ประกาศไปเมื่อเจ้านี่แหละเนาะ และจื้อและนามนะ ถ้ามาไลน์ใหม่ แต่ว่านี่ก็เปิ้นก็จะประกาศกั๋นไป สำหรับเปิ้นตานดอกไม้ก้า ตานจังก้าเนี่ย สะพานบุญเนาะ แต่เจ้าขอบคุณตังคุณแม่จันทา ต้าตอน แม่อาย เปิ้นว่าโทรมาหลายเต้อกั๋นละ มาติดเต้อเนี่ย วันนี้วันดีเนาะ ขอบคุณเด้อแม่เด้อ แม่จันทาจากต้าตอนนะ แล้วก็มีแม่ทอง แม่ทองนี่เปิ้นอยู่ปุ้นสันป่าแดงเนาะ ฝาง แม่หลวงสายฝน จันกุณะ หนองผาขาวเน้อ นี่ก็เปิ้นฟังตลอด ป้อน้อยบุญปั๋น มะโนกร บ่โทรนี่ เสาหิน ฝางเนอะ ป้อน้อยก็โทรมา แล้วก็แม่บัวผัด บ้านข้างโฮงนะ แม่แตงเนอะ แล้วก็แม่นอจากดอยน้อย แม่ศรีทอน หนองบัว ไชยปราการ ยายน้อยกาดนัด เมินๆ นี่เปิ้นมากลางวันนี่ก้า ยายน้อยเนี่ย แล้วก็แม่ ขันแก้ว ป่าแดงเนอะ ตำบลบ้านหลวงนะ ศรัทธาญาติโยม ก็เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงอ่านไลน์เนี่ย ต้านอาจารย์มหาสมชาตินี่ไปถึงไหนแล้วบ่ฮู้เนอะ ถ้าเปิ้นบ่เดินนี่ตุ๊ลุงก็ตี้บอกหื้อเปิ้นโทรมาในรายก๋าน เพราะว่าในเวลามอกอี้เปิ้นเตียวอยู่อะนะ เปิ้นเดินอยู่นะ ถ้าเป๋นไปได้ก็เปิ้นโทรมาเมื่อเจ้าเนาะ โทรมาเจ้าว่าถึงตี้ไหน เปิ้นไลน์มาหื้อผ่อนี่ เปิ้นไปนอนป่าเห้วสันป่า ตองว่ะ บ่ใจ่สันป่าตองอำเภอนี่นะ สันป่าตองอินทขิลว่ะลู สันป่าตองอินทขิล เปิ้นถ่ายผ่อ พุทโธ เปิ้นนอนฮิมเมรุน่ะลู โอ้โห เปิ้นถ่ายเมรุน่ะโดย ป่าจ๊านั่นก็บ่ใหญ่บ่หลวงเลยเนอะ พุทโธ กันเป๋นตุ๊ลุงนี่จ้าง 3,000 ตุ๊ลุงก็บ่นอน จะอย่างนี้แหละ มันจะกั๋วนะ คือมันนอนหลับ ตุ๊ลุงก็มันนอนอยู่ฮิมเมรุน่ะ อย่างตุ๊เจ้าไทยอะลง ตุ๊เจ้าไทยว่าเข้ากรรมนี่ปริวาสนี่เหมือนฤาษีอ่ะ ไปนอนในฮิมเมรุน่ะว่ะ มานอนฮิมเตาเผาอ่ะ โอ้ ก็บ่ดุล้ำเหรอ เพราะว่าไม่เป็นอะไร อาจารย์พิจารณาอสุภะ พิจารณาอสุภะนะ คนเรามันก็ตายทุกคนไหนก็ถูก เปิ้นว่าเมื่อนั้น จะนั้นไปตังอินทขิลเนาะ วันนั้นก็ตังอินทขิลนี่ แม่ทองคำ พรหมมิน แล้วก็โยมปานิตา พรหมมิน อันนี้เปิ้นเป็นนักร้องนะ นักร้องร้องเพลงดอยนางแก้วเนาะ เปิ้นก็ไปถวายข้าวน้ำโภชนาหารด้วยนะ ที่อาจารย์มหาสมชาติ ชาตปัญโญ บ่าเดี๋ยวนี้จะเดินถึงไหนแล้วจา กันปะเปิ้นกำทงเตียวไปนะ ศรัทธาก็มีน้ำกาหยังก็ถวายเปิ้นได้เนอะ จุดมุ่งหมายของเปิ้นนะปุ้น เปิ้นจะไปวัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววานะ เปิ้นจะไปสนับสนุนตางงานวิทยุท่าน น้ำบ่อซาววาเนอะ ศรัทธาเนอะ กันปะเปิ้นตำต๋าหนตางขี่รถกายไปหันเปิ้นก็ดี จะถวายหยังก็ดีก็เจิญได้เนอะ ตุลุงก็ขอเป็นกระบอกเสียงเนาะ ไปถึงไหนแล้วปุ้นนะเนาะ ละพูกเจ๊านี่เปิ้นอาจจะเข้าในรายการอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม วันนี้ก็ใผถ้าฟังท่าน พระครูก็หมายความว่าวันนี้วันติดวันศีลเนอะ วันศีลนี่เปิ้นอาจจะบ่เข้า เพราะว่าเปิ้นก็ตานข้าวใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเฮาต้องหนหู้นะวันศีล นี่เปิ้นจะบ่ได้จัดรายการนี่เนาะนะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข่าวสารงานบุญ ตุลุงจะประกาศวันพัดปุ้นเนอะ ที่เปิ้นจะมีการมีงานนะ วันพัดปุ้นเนาะ จะลองเปิดสาย ที่เปิ้นโทรมาเมื่อใดทำกำนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ตุลุงกันหมดเฝ้าแล้วก็จะเปิดสายกันเนาะ ใผอยู่ที่ไหนจะลองโทรมา ถ้าว่าใผโทรเมื่อเจ้า มันได้โทรเมื่องาย เมื่อแลงเนี่ยนะ มันง่าย เพราะว่าสายมันบ่กึ่นนะ สายมันบ่ถี่ เพราะว่าเปิ้นไปเยียะการกันนักเนาะ 089 955 6506 เนาะ ขอถ้าโทรกันมาเนี่ย ขอบคุณ ตังแม่ อันนี้นะ แม่สายคำเนาะ สบล้อง เปิ้นโทรมาหลังไมค์ แม่สายคำฟังอยู่เหรอ แม่แก้ว เหล่ามาโค้งกันนะ ตังปุ้นน่ะ ฟังกันอยู่เนาะ ตังปี้น้อง อ้าว พระอาจารย์เด่นหลักอ่ะ ครับผม ครับ ไหว้สา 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 ครับ หลวงลุง โอ้ วันนี้ได้ฟังธรรมเนาะ อานิสงส์ตานหาคนตาย ครับ วันนี้เป็นวันตานข้าวใหม่ ได้ครับ สี่เป็ง วันนี้เฮาก็ได้ตานหาญาติปี้น้อง ตานไปหาญาติตังหลายแล้ว มาฟังนิทาน ตะกี้ตุ๊เจ้า 60 ต๋น ก็เลยเป็นที่มาของการเข้ากรรมอะเนาะ แต๊กะ แต๊กะ เป็นที่มาของการเข้ากรรม เอามาโยมฮู้ก่อนพระ โยมได้บรรลุ ก็ถือได้ว่าเป็นโชคดีของโยมเปิ้นเนาะ เปิ้นเป็นแม่ป้อหลวง แล้วก็เปิ้นก็ยังว่าได้ แสดงว่าเปิ้นสะสมมาบ่ใจ้น้อย สะสมว่าขอได้เป็นอรหันต์รูปหนึ่ง ในที่สุดก็เปิ้นก็ได้เป็นภิกษุณีอะเนาะ ถ้าว่าสำเร็จแล้วก็ได้เป็นภิกษุณี เป็นตุ๊เจ้าแม่ญิง แต๊กะ ครับผม วันนี้ก็เป็นกำลังใจหลวงลุง วันนี้หลวงลุงได้จัดรายการเนาะ ลูกหลานก็ได้ฟังอยู่วันนี้ ครับผม จะใดก็ขอหลวงลุงมีความสุขความเจริญ ญาติโยมที่เปิ้นฟังอยู่ก็มีความสุขความเจริญเนอะ โอ้ ครับ ขอบคุณอาจารย์เด่นหลักนักๆ เน้อ ครับ โอ้ สาธุ ครับ ก็อุ่นใจ เปิ้นหื้อมาแจมไหมนะ พระอาจารย์เด่นหลักนี่ เปิ้นเป็นนักปราชญ์นะ เปิ้นก็ได้มาสรุปธรรมกำสังกายนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อยู่ไหน เจ้า มาจากเจ้า แม่จันป่างิ้วกะ เจ้า ฟังอยู่ โอ้ แม่เปิ้นอ่านก่อน หลัวเข้าวสา หลัวตานข้าวใหม่ม่วนขนาดเนาะ คนแก่นเนาะ นะครับ คนแก่นขนาด เจ้าฟังอยู่ อ๋อ ก็ฟังธรรม ได้ฟังเดี๋ยวนี้ก็ เปิ้นว่าว่างบ่ได้ก็ และอันเปิดฟังมาลุน ฟังย้อนหลังก็ได้นะแม่เนอะ เนาะ เจ้า เปิดย้อนหลัง ฟังย้อนหลังก็ได้ เจ้า ตุ๊ลุงส่งฮูปขันมาหา มาหื้อแม่ตวย เดี๋ยวไปเที่ยว คนเฮากับเนี่ย วันนั้นแม่เขาไปปะกันนี่เนาะ เปิ้นมาบ้านแม่เสานี่เนาะ อ๋อ เจ้า ก็ร่วมทำบุญเปิ้นไปอยู่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณเนอะแม่ เด้อ เจ้า เจ้า แม่จัน เจ้า แม่จันป่างิ้วเนอะ เปิ้นก็โทรมา เจริญปอน ครับ ไหว้สาเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า แม่อยู่ไหน อยู่บ้านดอย อยู่ดอยน้อยอะ เจ้า อ๋อ แม่ครูกะ เจ้า โอ้ แม่ครูฟองจันทร์ มาแล้ว ฟังอยู่ ก็เดี๋ยวจะว่าง่อมอีกไง ต้องฟังอยู่เจ้า ก็กำลังใจอยู่นะเจ้า บ่โทรก็ว่าบ่โทรเนาะ แม่กะ ฟังอยู่เด้อ ย่า แม่ก็จึงบ่โทร ฟังนะ เจ้า ฟังอยู่ ฟังตั้งแต่แรกละเจ้า โอ้ ฟังธรรมตวย เจ้า ขอบคุณหลายๆ นะแม่ครูเนอะ บุญรักษาเนอะ เจ้า สาธุ สาธุเจ้า พระเจ้านี่เปิ้นก็มาตานขันข้าว มาวัดมาวา แม่ครูนี่ผิดศักดิ์ศีลน่ะ มา ครับ โอ้ ครับ หลวงพ่อกฤษนะ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว หลวงพ่อกฤษเนาะ โอ้ ดีกัน ดีกัน กำลังคุยอยู่โทรศัพท์เนี่ยอาจารย์น่ะ อันนี้ เปิดสายแล้ว เปิดสายแล้วนะ ปางโม่เนาะ ครับ ครับ ปางโม่ อุทยานเนาะ ครับ ปางโม่ อุทยานครับ โอ้ ขอบคุณเนอะ พ่อเนอะ อุทยาน ชัดเจนครับ ชัดเจนเลยเนาะ โอ้ ฝายหิน โอ้ ขอบคุณเนอะ สายเยอะนะอาจารย์เนาะ ครับ ครับ สายเยอะหน่อย ครับ สายเยอะเนาะ นะ มันก็โทรมาติดทุกครั้งอ่ะ หลวงพ่อ วันพรุ่งนี้ก็โทรมาอีกเนอะ พรุ่งนี้ก็โทรมาอีกนะ ครับ ครับ โอ้ ตอนเช้ามีเปล่าฮะ ฮะ ตอนเช้าไม่มี ตอนเช้าก็ท่านพระครู ตอนเช้าท่านพระครู วันพรุ่งนี้ก็อาจารย์สาธิตอ่ะ อ๋อ แล้วก็พระครู สาธิตก็เป็นเนาะ ครับ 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 ตุ๊ลุงก็มาวันพฤหัสปุ้นน่ะ นะ ครับ นมัสการครับ ขอบคุณครับ สาธุ สาธุ วันพฤหัสนี่กันเนาะ ไม่ใช่พฤหัสกะ ก็วันพัดก็แล้ว ง่ายดี เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่แดงอะ โอ้ ได้ฟังฮู้เรื่องก่อ โยมพิสมัยกะ ยายแดงเจ้า ยาย แดง ยายแดง แม่ เจ้า แดง ฟังอยู่แน่ ดอกตะล่อมเนาะ เจ้า ฟังอยู่เนาะ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า ขอบคุณแม่แดงเน่อ ยายแดงเน่อ สาธุ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่แดงเปิ้นก็สบายมาละโด โดยกินเด็ดตามไป อาทิตย์แล้ว เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพร ยายพรมาแล้ว ร้องวัวแดง ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ ยายพรฟังเจ้าแล้วกะ ฮะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟังที่อยู่มาเนี่ย อะไรแบบนี้วะ จะเป็นเอาแหมเข่งมา เอาดีๆ นะกะ นึกว่าวันนี้ว่าจะลุกบ่ออกเนี่ย เลย วันนี้ไปทางใด อยู่บ้านนะเนอะ มันต้องไปไหนอ่ะเนอะ มาแดง ฟังไปติ๊กๆ เนอะ ผู้ก็มาอยู่ เจพร รับไปแล้วกะ แล้ว พูกเจ้าก็ฟังแถม ฟังพระครู เอาว่ามาเหรอ กับตุ๊ลุงว่าไปก็มันสวนกัน เอาว่ามาเลย ฮะ ว่ามาเลย มีหยัง บางนี่ยังไม่ได้แต่ง ไม่ได้อ่านก่อน แต่พอได้อยู่เฮือนใหม่ดีกว่า ไปอยู่เฮือนใหม่กะ อ่านก่อนหลักก่อนเนอะ อันนั้นกุหลาบแดงอะ เฮือนใหม่นั้น ทหารแต่งงานแล้ว เดี๋ยวว่าเนี่ย มันเดี๋ยวก็ไปนอนเถอะ แล้วก็เป็นมงคลแล้ว แม่ไปนอนแล้วเนาะ สองคืนแล้วเนาะ ครับ ตุ๊ลุงก็เทศน์ธรรมหมดแล้ว ลำดับเสาแล้วนะ พระอาจารย์เน้นหลักก็สืบชะตาออนไลน์ไปละเนอะ อยู่เย็นเป็นสุขนะ หน้าก้าวขึ้น พระครูไปมา มันปะแม่น้อยนี่ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณยายพรเนอะ บุญรักษา เรื่องผู้โทรมาแถม สาธุ 089 955 6506 สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พันธุ์กะ เจ้า จัดไม่ละ โอ้ นะกะ แม่พันธุ์ป่าบุ้งเวง กับฟังอยู่นะเจ้า แต่ไม่ได้โทรเจ้า เดี๋ยวโทรมาตัน เจ้า ฟังอยู่เจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้า กลับไปสารนะเจ้า สาธุ ตุ๊ลุงเจ้า โอ้ ต้นเมืองฝางมาแล้ว บ้านป่าบุ้งเวงมาแล้ว แต่เจ้าก็แม่พลอยนะ สีถอย ก็โทรมาหลังไมค์ มันแต้นเปิ้นได้ดอก บ่ค่อยสบาย เป็นหวัดไอดอก แม่พลอยนะ เปิ้นอยู่ป่าบุ้งเวงปุ้น ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเปิ้น พ่อปีเปิ้นอันนั้นนะ เอาใจใส่ปีเปิ้น เจริญปอน เจ้า กะไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ปานีเนาะ จะได้มาวันพฤหัสกะ วันพฤหัส แม่นนะ อย่างอะ วันพฤหัส นะ ความจริงมันก็ม่วนดี มันคลายเครียดดีนะตุ๊ลุง นะกะ มัน เจ้า จอนนะแม่นะ เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ดีแล้วกะ ตะกี้มันได้ฟังไหน เพราะว่าไปงานขาวดำ โอ้ งานขาวดำมีบ่อยขนาดนั้นเลยนะ โอ้ นะกะ นะกะ ก็ช่วยเปิ้นไปเนาะ เจ้า มัน ป้อมได้อยู่ได้ยังอะ มันถึงกาละเปิ้นเนาะ คน เจ้า เบิดคนหนุ่ม เบิดคนแก่อะ โอ้ เปิ้นไปตามกาลเปิ้นเนาะ ถึงเวลาเปิ้นก็ เจ้า เจ้า เปิ้น ก็ไปอันน่ะ เฮาก็ช่วยเปิ้นไปอันกะเนาะ จ้ากะ ช่วยเปิ้นจนก่อน ตึงเมื่อวันเมื่อคืน เอ็นคอจนปวดแขน จังมันแต่เนาะ เป็นหยังแหละ นั่นน่ะ ช่วยกันตึงกำลังกาย เอา เอากำลังใจ เอาแห่งเป็นบุญเป็นกุศลนะเจ้า แม่นแล้ว แม่นแล้ว โอ้ ดีแล้วเนาะ เจ้า เอาจะหันน้ำใจกันก่อน ตอนเป็นตอนตายเนี่ยเนาะ เจ้า แม่นแล้วเจ้า แม่นแล้วเจ้า ขอบคุณแม่ ปานีเนอะ เจ้า สาธุ สาธุเนาะ เจ้า เจ้า กราบไหว้สาธุเด้อ โอ้ สาธุ เจ้า กราบไหว้สาธุ แม่ปราณี มณีจร นี่นะ 089 955 6506 เวลาหลายอยู่เนอะ เจริญปอน ครับ เจริญปอน แม่อยู่ไหนแม่ บ้านตับเต้าเจ้า โอ้ แม่บัวผันนะ เก็บเล่าขวัญแล้วเนาะ แม่บัวผันถ้ำตับเต้ามาแล้ว ตัวแทนพี่น้องไชยปราการ ถ้าก็โทรหานี่จะเล่าขวัญก่อนทำไมเนาะ กันโทรมานี่จะเล่าขวัญเนอะ อยู่ไชยปราการน่ะเนาะ ไชยปราการ เจ้า ตัวรู้เข้าปริวาสนี่ม่วนนะเนาะ โอ้ ตุ๊เจ้าเปิ้นมาหลายโด ม่วน เดี๋ยวนี้มีนะ 20 ปาย ที่กิน 100 200 ปะตะกอนไปเจ้าดู โอ้ ม่วน โอ้ แต่กะ แต่กะ เข้าปริวาส สมัยตะกอนนี่ มันมีก๊อกน้ำ มันมีน้ำสูบ เครื่องสูบอย่างเนาะ หาบน้ำให้พระเจ้าอาบอะ แน่นะ แม่นนะ แต่กะ เข้าเป็น 100 200 ก็ลุกกรุงเทพมา โอ้ ที่นี่วัดมรสีนี่เคยมีเป็นปันนะ แล้วก็ลดมา มันน่ะ 800 ก็ 700 ก็ 600 หม้ออีนี่มักโมนก็ 500 600 นะ ปีก่อนนั้นนะเนาะ มันวัดพระครูสุเมธอะเนาะ นั่นกะ นั่นกะ ตอนนี้มัน โอ้ เดี๋ยวนี้ 20 ปาย เดี๋ยวนะ ตี 3 ตี 4 เด้อยังเชิงเปิ้นทำวัตรกันสนั่นหวั่นไหวเนาะ มันบรรยากาศแต่ก่อนเนี่ย โอ้ ถ่ายทอดเสียงตัวนี้ น่ะ ม่วนดีลูก แม่นน่ะ โอ้ ขอบคุณแม่บัวผันเด้อ เจ้า ถ้ำ ตับเต้า ข้าพเจ้า เนี่ย พี่น้องถ้ำตับเต้า เจ้า โทรก็เข้ามา ศรัทธาญาติโยมนะ ตุ๊ลุงก็สำเร็จก็หมดฝ่าวก็อย่าเปลี่ยนกันอู่พองแน่นะ นะ ชึกชัก เปิ้นว่าเช็คคืนเช็คซ้ายเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้า แม่จันสม แม่จันสม มณีจักร มาแล้ว เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า ฟังธรรมโตย เดี๋ยวนี้มีธรรมแล้วเนาะ วันพุธก็จะเป้ธรรมอยู่กับเจ้า เปิ้นซอยหาเปล่ากะเนาะ แต่ได้ทำการบ้าน เนาะ เจ้า เจ้า เพราะว่าตุ๊ลุงนี่มันอ่านหนังสือจ๊า แล้วก็ต้องเล็บหลายเตื้อ เจ้า โอ้ ฟังธรรมก็ม่วน ฟังเปิ้นอู้ก็ม่วน ฟังเปิ้นโทรมาก็ม่วนนะเนาะ บ่ใช่อันนี้เนอะ ทีแท้เข้ายากขนาดเหมือนกันเนอะ มาตอนนี้นะ มันของง่ายเรื่องเจ้านะ แล้วก็แต่ว่าต้องพยายามเนาะ พยายาม เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า โอ้ ขอบคุณนะแม่เนอะ นมัสการเจ้า โอ้ อันนี้นี่สายเก่าเดิมแต๊ๆ ที่เปิ้นโทรมาครั้งแรกก็มีแม่อันแม่นี่กะ แม่ปานี มณีจร กะ แม่จันสม มณีจักร น่ะ เปิ้นมาครั้งแรกแต๊ๆ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สานะตุ๊ลุง แม่สุกแก้ว ศิลาพร สิทธิ์เตี้ย บ้านห้องละปูนนะ ติดตามตึงเมื่อเจ๊าเมื่อแลงเด้อ แม่สุกแก้วเนาะ ศิลาพร เจ้า ติดตามตลอดเด้อ ตุ๊ลุงเจ้า แต่กะ เปิ้นฟังกันนะ เปิ้นมาโทรกันนะ เจ้า ฝนตกหลายพุ้นน่ะ พุ้นน่ะว่าฝนตกหลายเหรอ ถ้าขึ้นห้วยสองซากนะ ชัดเจนดีเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ ชัดเจนดีแต๊ๆ มาตอนนี้ก็ชัดเจน อายุปูนนี้แล้ว ก็อยู่กับธรรมะธรรมโมเนี่ย กับตุ๊ลุงเจ้า ก็เป็นครูเป็นคิมกันไปกะ กันมีไผฟัง เจ้า เป็นเรื่องปกติดอก เจ้า เอามานึกถึงมานะ โควิดก็ว่าหั้นน่ะ เจ้า กราบไหว้สา สาธุ สาธุเด้อเจ้า สาธุ แม่สุกแก้ว ศิลาพรเนอะ ตัวแทนพี่น้อง ก็วันที่ 23 ทำกำเนอะ ก็ค่อยประกาศเนอะ หลวงป้อเนอะ วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง เปิ้นจะตานศาลา 2 จั๊นเนอะ วันที่ 23 นี่นะ 23 มกราเนี่ย จะตานศาลา 2 จั๊น แล้วก็จะได้อาราธนาสรีระร่างอะไร ดวงวิญญาณของครูบา มานอนศาลาใหม่เนอะ อันนี้ก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านหลวงป้อท่านพระครูโชติ สุวรรณสอนนะ ที่จริงเปิ้นจะนิมนต์ตุ๊ลุง เอ้ย มาซุบจับกันเนี่ย ก็ใค่ไป แต่มันนึกวันน่ะ วันตานได้ไปอยู่นะ แหมหลายเตื้ออยู่ ที่วัดศาลาเนอะ ญาติโยมทั้งหลาย วัดศาลานี่ตั้งอยู่ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะมีการตานศาลา 2 จั๊น ตานศาลานะ ตานใหญ่เนอะ แล้วก็คืนวันที่ 22 ก็จะมีการเตศน์น้ำเตศน์ธรรม แถมมีการอบรมสมโภชหลายอย่าง วันที่ 23 ก็เปิ้นก็จะได้อาราธนาพระสงฆ์เจ้าตังหลาย โธ่ เป๋น ร้อยๆ ตุ๊นเนอะ มาเจริญพระพุทธมนต์เต็งวัน กิ๋นข้าวน้ำจ๋ำข้าวตอน เปิดโฮงตานกั๋นเรียบร้อยแล้วก็ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็ปิ๊กวัด เดี๋ยวก็จะได้อาราธนาสรีระร่างอะไร ดวงวิญญาณของครูบาเนาะ ได้ไปนอนบนศาลาใหม่กันต่อไป เนี่ย เปิ้นว่าวันพัดเปิ้นจะประกาศดีๆ ทำกำ กลางวันนี่เปิ้นลำได้อยู่กันเนาะ แต่เปิ้นก็ไปหั้นไปนี่ เมื่อเจ๊านั้นก็ประกาศหมดเลยอะนะ ข่าวสารงานบุญที่เปิ้นมาขอประกาศ บ่ว่างานพระราชทานเพลิงศพ งานประชุมเพลิงศพ งานกินตานตี้หั้นตี้นี่ก็ดีนะ ก็จะได้ประกาศให้ครูบาอาจารย์กันต่อไป แต่ว่าเปิ้นก็จัดกันแบบภายในเนอะ ศรัทธาเนาะ บ่หื้อจุมนุมกัน บ่ใจ้ว่าจะไปจุมนุมกันแต่ว่านะ อย่างวันนี้อะ มาวัด ตามกู้เตื้อจะล้นศาลาเนอะ ตามกู้ปีนะ ปีนี้ก็เบาบางไปพ่องเหมือนกันนะ ที่ตานข้าวใหม่เมื่อเจ๊าเนี่ย ที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่นะ ก็บ่หลายสักเท่าใด เดี๋ยวข้าวสาร 3 กระสอบอะ เอาปันนั่นแม่ชีกระสอบ เอาปันว่าเอาประทานนั่นนะ ต้านแม่ชี แม่ชีก็อยู่ในร่มเงาบารมีของหลวงป้อพระครูสาธุกิจจานันท์เนี่ยนะ เปิ้นอยู่ตีนดอยฮะ สำนักแม่ชีนะ ก็อยู่กันสองต๋นสองเกาะ ก็เลยเอาต้านเปิ้นให้แก่นหนึ่ง เปิ้นก็ถ้าว่าศีลใหญ่ศีลหลวง เปิ้นก็มาโปรดเมตตาขึ้นมาปันปอนปันหยังเนี่ย ก็ฮับต้าน บนดอยอะนะ แถมกำก็ปีใหม่เมืองปุ้นกะเนาะ หรือว่าปีใหม่เมืองปุ้นน่ะเนาะ งานประเพณีของวัดพระธาตุดอยน้อยนี่ จะมีปุ้น เดือนแปดปิ้งปุ้นซะนะ เดือนแปดปิ้งก็เหมือนว่าพร้อมกับวัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยก้าเนาะ หลายตี้เนอะ เดือนแปดปิ้งนี่นะ ไปตางสายใต้ก็วัดพุทธนิมิตรเนี่ยตรงกันน่ะ เอากันไปตางสายใต้ก็ไหว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุจิปัญญารัตน์นะ อันนี้เปิ้นเป็นรองเจ้าคณะอำเภอจอมทองในวัดบ้านแปะนะ อาจารย์พระครู เปิ้นก็ทำเตอเปิ้นก็ฝากประกาศหยังมาพ่องเหมือนกันนะ ตางสายใต้ เหลือเวลาแถมหน่อยหนึ่ง ศรัทธาจะโทรมาก็ได้นะ 089-955-6506 ก็โทรกันเข้ามา ตางสายปุ้นเนาะ เตียนวัด อันของอาจารย์ท่านพระครูจุลธานพิทักษ์ เปิ้นก็ต้านข้าวใหม่วันนี้เนาะ อันนี้ไลน์หากันเนาะ ท่านครูบาแดงเนาะ ปุ้น วัดแม่ฮ่องไคร้เนาะ วัดแม่ฮ่องไคร้ วันนั้นตุ๊ลุงก็ไปต้านด้วยเปิ้น เปิ้นต้านผ้าป่าต้านหยังนี่กะ เปิ้น เวลาว่ามีการมีงานตางแม่นางแก้วปุ้นนะ ดอยนางแก้ว อาจารย์พระครูเปิ้นก็ไปปิ้นเก้าปิ้นกันเนาะ ไปพาศรัทธา พาเณรไป ปิ้นจำนวนนักจำนวนหลายเนาะ โอ้ มาแถมสายเน่อ เจริญปอน เอา ไหว้สาตุ๊ลุง ป้อบุญมี ครับ ป้อบุญมี เมืองกลางเนาะ วันนี้ก็เป็นวันต้านข้าวใหม่เนาะ เลยต้านเรียบร้อยแล้วลุง ต้านแล้วกะ ดีกะ ว่าละ ต้านเป็นปัจจัย ดีละ ดีละ อันนี้ก็ เปิ้นก็ต้านขันข้าวกัน แล้วก็ต้านข้าวสารกันเนี่ยกะ ตักบาตรข้าวสารกันเนี่ยนะ ครับ ข้าวใหม่เนาะ ต้าน เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงเด้อ ฟังตุ๊ลุงอยู่ โอ้ ขอบคุณป้อบุญมีนักๆ เด้อ ครับ เอา ไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ ไหว้สา ไหว้สา ป้อบุญมีนี่เปิ้นก็เป็นศิลปะศิลปินเด้อ แปลงน้ำบวยแปลงหยังได้หมด ฮ้องเพลงก็ได้ โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ ตุ๊ลุงจะยังมันนะ เข้ามาใหม่ ตางป้อน้อยซานเพื่อนเนอะ สุวรรณวิหารนะ อันนั้นก็สานอยู่สานหยังได้หมด เป็นกำลังใจให้ป้อน้อยซานเนอะ ป้อน้อยซานนี่เดิมปื้นเหง้าเก้าฮากเปิ้นอยู่ปุ้น อยู่อัน บ้านหยังเกาะ ปุ้นน่ะ เปิ้นก็มาบอกติดตามรายการตุ๊ลุงตลอดนะ แม่น้อยจุ่มแก้วเขาเนี่ย ตางสุวรรณวิหาร เอิ้นไปตางแม่ไข่แก้วด้วย แม่ไข่แก้ว วงคำ ปุ้น บวกกอห้า แล้วก็แม่ยายเนี่ย แม่ยายอุดสินด้วย แม่ยาย แม่ของ อบต.สมบูรณ์ อุดสิน เปิ้นก็ฟังรายการอยู่ ตางบวกกอห้า แม่พาเขากา เอิ้นไปหลวงกิ๋วด้วยเนอะ หลวงกิ๋ว แม่หลวงกิ๋วอยู่ปังกอแตนเนาะ แม่หลวงไข่เขาเนี่ย แม่หลวงกิ๋วเนี่ยจี้มูลกันเนาะ จี้มูล พดไปตางปี้หนานบุญเลิศ มาบุญเลิศตุ้ยใหม่ ป้อจารย์เสียงดีจาก ปุ้นนะ วัด ปุ้นน้ำย้อย อยู่บ้านน้ำย้อย โอ้ พี่น้องน้ำย้อยเขาก็มีเนี่ย ป้อเล่งคำเขานะปุ้นนะ แล้วก็อันน้ำย้อย แถมก็ป้อเสี่ยวคำ ป้อเสี่ยวคำ กองตองกาย แต่เปิ้นดำฟังรายการตุ๊ลุงแหละ ก่อนนี้ตุ๊ลุงอยู่ที่บวกกอห้าเนี่ย โอ้ ป้อเล่งสะเทงเขาเนี่ย เปิ้นตานขันข้าวดี ปี้หม่อมแม่หม่อมเขาเนี่ยนะ ตังหมู่ใกล้หมู่ฮิมเนี่ย อบต.ศักดิ์สิทธิ์เขาเนี่ย พดไปตังปุ้น ตังผาเงิบปุ้นนั่นนะ โอ้ ครูบาหล้าเปิ้นก็แปลง สร้างอันนี้เนอะ สร้างอุโบสถ เปิ้นก็แปลงหลายอย่าง อันนี้ ตุ๊เจ้าที่ปิ้นตุ๊เจ้าหั้นนะ ปิ้นสล่าหมดอ่ะ ผาเงิบนะ ก็เลยว่าเปิ้นจัดงานแต่ละเตื้อนะ ตุ๊ลุงไปนะ ศรัทธา ไปโฮงตานเนี่ยแบบโอเพ่นเลยนะ ก็คือว่ามาตานแล้วก็เปิดโฮงตานเลย นี่ มีเป็นร้อยๆ โฮงตาน ศรัทธาญาติโยม โอ้ บารมีครูบาหล้า ท่านอาจารย์ ธงชัย วรธรรมโม เนาะ อาจารย์ครูบาหล้า เปิ้นสายครูบาดู หามครูบากัน ครูบาพันธุ์ก้าเนี่ย ก่อนนี่เปิ้นยังมีชีวิตอยู่นะ ครูบาพันธุ์ ครูบาแก้วเขา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะจังหวัดละปูน แถมเนี่ย เปิ้นหามกันตั้งแต่ปุ้นน่ะ หามเสลี่ยง หามเข้ามา โอ้ย พ่อเสแม่เสเขาน่ะ เป็นจำนวนนักจำนวนหลาย เป็นตาดีม่วนกัน อุ่นนักอุ่นหลายแท้ๆ แม่น้อยนะ เปิ้นว่า อัน หกงานเจ็ดงาน บ่เต้างานผาเงิบนะ บ่เต้าก็ว่าเนอะ อ้าว เจริญปอนแถมสายสุดท้าย อ้าว เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า โยมอยู่ตังใด อัน เสาวลักษณ์เจ้า อยู่ไชยปราการเจ้า โอ้ เสาวลักษณ์เนาะ เจ้า มาลำโทรมา ดีจ้ะ แต่ฟังทุกวันเจ้า สาวลักษณ์ชัยปราการเนาะ เจ้า เจ้า ไหว้สานะเจ้า ก็เพื่อกำลังใจ ขอบคุณเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า อันนี้เปิ้นลำโทรมา หันว่าสายว่างเปิ้นเลยโทรมา ก็ขอบคุณ เจริญปอน สายก็ว่างพอดีเนาะ แล้วก็ขอโทษสายนะ สามเณรเอาหลักปัญโยนันเนอ วัดสันเมืองนะ อันนี้เปิ้นลำลืมเวลาตุลุงเข้ารายการ เวลานี้เปิ้นจะมาสรุปธรรมเนอะ มาหื้อกำลังใจตุลุงพอง หื้อศรัทธาญาติโยมพอง รายการเปิ้นก็มีนะ ว่าตุลุงได้ไปหันเปิ้นนี่ จะได้ก็ฝากรายการหื้อเปิ้นน่ะนะ แล้วก็แม่จันป่างิ้ว เวียงป่าเป้าตวยเนอ แล้วก็แม่ครูฟองจันทร์ เขียวหน่อเมืองนะ พี่น้องบ้านเฮาตีนดอยนี่นี่ อย่าว่า ฟังนะ อีแม่เขาก็ฟังนะ ตุลุงตักตายพวกนี้เนี่ย ตักตายเหมือนกันเนอะ เปิ้นก็ฟัง เจ้า ก็แม่หน่อเนาะ แม่หน่อนี่เป็นน้องของแม่ครูนะ เปิ้นหลวงพ่อกฤษ ปางโมกข์อุทยานเจียงดาวบนหน่อยนี่นะ แล้วก็แม่แดงดอกตันล่อมตวย ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ แม่พันธุ์ป่าบงเวง ห่างเหินไปเมิน แต่วันนี้โทรมาอีกคำหนึ่งนี่นะ ฝาง แม่ปราณี มณีจร มอมอแม่เมาขี้เหล็ก อันนี้ก็เป็นแฟนประจำครั้งแรกที่เปิ้นโทรมา แม่บัวผันเนอะ ถ้ำตับเต้า พี่น้องชัยปราการเนอะ แม่จันสม มณีจักร อันนี้ก็หลังกาดแม่สาว แม่สุแก้ว ศรีลาพ ร นี่ อันนี้ก็เวงหนองล่อง ตัวแทนบ้านปุกอะ บ้านหุงกะเนาะ ตัวแทนทางปุนอะ ทางสาลีตี แล้วก็ป้อบุญมีเมืองกลาง อันนี้ก็อยู่ใกล้กับสถานีเนอะ แล้วก็สาวลักษณ์ชัยปราการ บ่าลำจะโทรมา วันนี้สายมันว่างก็เลยโทรมาให้ก้ำเลาะนี่นะ ก็ขอขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้แต่ว่าไผบ่เต้าบ่ตันก็ดี วันพูกตุลุงมาอยู่นะ วันพูกกลางวันในเวลาเดียวกันเนี่ยนะ แต่ก็อุตสาห์ดาฟัง บุญนี่ก็จะเสาะเอารายการเนี่ย ธรรมะธรรมโมกะ เทศน์น้ำเทศน์ธรรมกะ นิยายธรรมกะ นี่นิทานกะ ก็มาเล่าสู่จู้กันฟัง เปิดโอกาสศรัทธาได้อู้ได้จ๋ากันเนาะ ประกาศข่าวสารงานบุญพองให้กันนะ วันนี้ตุลุงก็ขอขอบคุณทางเจ้าของสถานี ที่เปิ้นได้เปิดให้รายการเฮาได้ยินกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณศรัทธาที่เปิ้นฟังกันทุกท่าน ตุลุงอู้ผิดอู้ถูก อู้ยาวอู้สั้น หรือว่าอู้โวยไปก็ดี ตักตายเปิ้นผิดก็ดี ขอสุมาอภัยเนอะ ปบปะกันใหม่เนาะ โชคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุต้านเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง